zot bat nou latet. Sov nou pei, pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe, vot pour nou ganny en sanzman. Sov nou pei. Nou lazenes ti pou ganny sa ki pli meyer. Ozordi zot in dezespere. Nou bann vye papa, zot ti tann promes dinyite. Ozordi zot dan lamizer nwanr. Pep Seselwa, sekwe nou, pa les zot bat nou latet. Sov nou pei, pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe, vot pour nou ganny en sanzman. Sov nou pei. Nou bann pansyoner pa menm annan larzan lafen dimwa. Kriz ekonomik pe fer zot soufer. Me pour bann gro sef, tou keksoz i vin dan dalo. Zot pa ni santi douler lavi. Pep Seselwa, sekwe nou, pa les zot bat nou latet. Sov nou pei, pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe, vot pour nou ganny en sanzman. Sov nou pei. Bann manm Lasanble, zot in zis protez gouvernman, menm si nou soufrans pe vin pli grav. Nou le en sanzman, kot nou pep pou ganny son drwa, avek en lespwar pour lavenir. Pep Seselwa, sekwe nou, pa les zot bat nou latet. Sov nou pei, pa les nou dan lamizer. Pa les tonbe, vot pour nou ganny en sanzman. Sov nou pei. Tou bann lenzistis, fodre ki nou met de kote. Sa bann larogans nou pa pou tolere. Alo. Alor, mon krwar tou bann reprezantan, tou bann delege in arive. E i 3er. Mon ti a kontan ki nou kapab welcome nou kandida prezidansyel. Msye Ramkalawan, nou pe welcome ou e nou ava konmans, vwala. OK, alor, bon apremidi tou dimoun. Nou ava reste debout pour nou premye morso nou travay apremidi. E parey zot konnen, nou konmans touzour sa kalite travay avek lim nasyonal. I mon plezir pour mwan envit nou zanmi David André avek Georges Payet pour vin devan e ansanm nou ava sant nou lim nasyonal. Se nou menm, nou se lapli. Kot nou viv dan larmoni, nou remersi Bondye, zef labote nou pei, larises nou losean. En eritaz byen presye pour boner nou zanfan. Reste touzour dan linite. Fer monte nou paviyon. Ansanm pour tou leternite, reste Seselwa. Mersi David, mersi Georges. Zot kapab asize. Alor, bon apremidi ankor enn fwa. Tou bann manm konsey LDS, kandida prezidansyel, Msye Wavel Ramkalawan, kandida vis prezidansyel, Msye Ahmed Afif, tou bann delege, tou bann prezantater apremidi, bon apremidi. Mon osi swet labyenveni nou bann zanmi e koleg delege ki sorti Praslin avek La Digue ki'n vin rezwenn nou isi, e tou bann ki sorti dan tou kwen Mahe e dan tou kwen Sesel. I en plezir pour zot isi parmi nou. E osi, kekfwa i enportan ki mon swet labyenveni tou bann zanmi aletranze. Akoz toudswit la mon ava dir zot ki nou pe live stream sa levennman ozordi. E pou annan bokou nou bann dimoun, nou bann siporter, e bann Seselwa dan kat kwen lemonn ki pou swiv nou an direk lo internet. E i en pe domaz ki nou pa'n ganny en pli gran lasal pour nou fer sa travay ozordi. E ti annan bokou dimoun isi ki ti ava'n kontan asiste sa levennman. Me nou pa'n kapab pran zot, e la nou pe swet zot labyenveni atraver internet apremidi. Mon bann zanmi, sa travay ki devan nou i en travay ki enportan, akoz nou parti pe al prezant avek zot e avek lepep Seselwa en kontra, en langazman, lo serten lide, serten proze, serten progranm ki nou vwar i bann keksoz priyoriter ki nou bezwen fer pour nou pei. Sa langazman i pou angaz nou pour sa 5 an ki pe vini, e avek lagras, pour plizyer lannen ankor. Nou, konman prezantater apremidi, mon fyer pour mwan welcome bann dimoun ki'n travay lo sa dokiman, ki en dokiman tre detaye. E mon pa ava nonm zot endividyelman, me zot ava vwar serten sa bann personnaz, sa bann dimoun ki'n travay lo sa dokiman, atraver bann prezantasyon ki zot ava fer. Alors, pour nou konmanse apre midi, i mon gran plezir pour mwan envit Msye Roger Mancienne, Chairman LDS, ki pou fer en prezantasyon zeneral, me osi ki pou pran bann pwen spesifik ki i ti a kontan detay avek nou ozordi. Msye Mancienne. Mersi, Jean-François. Bonn apre midi tou lemonn. Les mwan repet mo lakey ki Jean-François in adrese avek nou bann leaders, nou bann partisipan, nou bann kandida ki dan lasal, e osi dimoun ki deor, nou siporter, e lepep Seselwa ki a lekout atraver nou live stream. I vreman en plezir pour isi ozordi, e en loner. En loner pour mwan sirtou pour lans sa prezantasyon. Alor, ozordi, nou'n rasanble pour prezant nou manifesto pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble ki pe al fer dan 26 zour. En manifesto i ganny dekrir konman progranm pour en gouvernman. Donk, nou manifesto i fer sa. I prezant an term zeneral progranm gouvernman LDS pour sa 5 an ki pe vini. En manifesto selman pa kapab dir tou lo sa ki en gouvernman pou antreprann. Me kanmenm, i a donn nou popilasyon e sirtou nou bann voter ki pou al desid lavenir sa pei a lafen Oktob, en portre ki mannyer nou gouvernman pou ete. Me i enportan pou rekonnet ki okenn gouvernman, okenn gouvernman ki vin o pouvwar dan en sistenm demokratik pa konmans avek en paz vid. I annan keksoz ki la deza, i annan plan ek progranm gouvernman ki an mars e ki kontinyen. Bann travay ki gouvernman pe antreprann i pa propriyete en sel parti, i pa propriyete en prezidan ki o pouvwar pour lemoman e i pa propriyete okenn lot group spesifik. En progranm gouvernman i propriyete lepep Seselwa. Se lepep ki pe travay pour fer sa bann progranm ki an plas marse. E nou, konman en gouvernman ki pe vin o pouvwar par en metod demokratik, nou rekonnet kontinyite travay ki neseser dan gouvernman. En parti ki vin o pouvwar, i bezwen regard sa ki annan e remet li an perspektiv. I bezwen revize, i bezwen aziste, i gard sa ki bon e i amelyor sa ki mal. Me selman, i osi vin avek nouvo lide e nouvo vizyon. Donk, lenportans sa manifesto i sa ki nou gouvernman pou anmennen ki nouvo, sanzman ki i pou fer e progre ki i anvi war pei fer. Lot pwen ki mon le fer lo sanzman gouvernman, se ki i pa zis bann keksoz ki en nouvo gouvernman pou al fer, i pa zis bann progranm e aksyon. Sa ki otan enportan, se ki mannyer sa gouvernman pou travay. Dan Sesel ozordi, tou parti politik i annan serten deklarasyon ki zot fer ki parey sa ki lot i fer. Par egzanp, nou tou nou dir ki pandemi COVID i en gran defi pour nou pei, ki nou bezwen asir lasante nou popilasyon e ki nou bezwen refer nou lekonomi. Nou tou nou dir ki nou bezwen amelyor servis gouvernman, parey dan ledikasyon e dan lasante. Sa bann bi nou tou nou partaze. Parey nou tann en lot parti politik i deklare, i fer serten deklarasyon, i pa drol ki nou tonm dakor lo serten keksoz, me i touzour annan keksoz ki nou difere lo la, e se sa ki nou anvi met devan lepep Seselwa. Alor, sa ki enportan osi dan en manifesto, se lapros ki nou gouvernman pou pran e bann prensip ki i pou swiv, ki lespri travay i pou anmennen. E se la kot LDS i disteng li avek lezot parti politik e lezot kandida, e sirtou avek parti ki'n o pouvwar avan nou. LDS i annan en lapros ki baze dan lademokrasi, laverite, bonn gouvernans, ekout lepep Seselwa, e se sa ki fer nou diferan, e se sa kot nou anvi met lanfaz lo ki mannyer nou gouvernman pou travay. I osi neseser ki nou rekonnet ki se pa neseserman zis manifesto ki pli enportan dan en eleksyon. Zot bann kandida ki pe reprezant nou ozordi, e bann lezot dimoun deor ki pe travay pour nou tre dir, nou bann Seselwa ki pe siport nou, zot tou, zot in deside pour fer sa ki zot pe fer, non pa akoz nou manifesto. Zot pa ti ankor war nou manifesto pour sa eleksyon. Alor, i annan lezot keksoz ki enportan e ki al akote sa manifesto. Enn keksoz ki pli enportan pour nou popilasyon e pour voter, se dirizan ki en parti politik i anmennen. Leadership i pli enportan. Nou bann siporter, nou bann kandida, zot pe travay avek nou akoz nou annan dirizan ki for e konpetan. Nou annan dirizan ki fran e onnet. Nou annan dirizan ki'n travay dir pour lepep Seselwa e ki'n ganny konfyans lepep Seselwa. Alor, zot pe siport nou ozordi akoz zot krwar dan nou kandida prezidansyel, Wavel Ramkalawan, e sa dimoun ki in swazir pour vin Vis Prezidan, Ahmed Afif. Dimoun, leaders, i pli enportan ki sa ki ou met dan en liv. E se akoz sa ki lo nou manifesto, i annan portre nou kandida prezidansyel ek son nominasyon pour Vis Prezidan. Lot keksoz ki enportan, se travay ki sa bann dirizan in fer dan lepase. Seselwa i siport Wavel akoz in la depi tou sa lannen pour koz pour zot drwa. Zot pe siport LDS akoz sa travay ki LDS in fer dan Lasanble lo non lepep Seselwa. Me kanmenm sa, kanmenm nou annan dirizan, kanmenm nou annan en rikord travay, toudmenm nou manifesto i enportan osi, akoz i la pour rasir zot ki Wavel ek LDS pou kontinyen sa travay ki nou pe fer e ki nou pou annan en gouvernman ki konnen ki sa ki i anvi fer e ki mannyer i pou fer li. Alor, se sa ki fer lenportans nou levennman ozordi, prezantasyon nou manifesto. Nou manifesto i servi sa moto, Sesel pour tou son zanfan. Sa i en fraz senp, me i rezim apepre tou sa ki nou le fer koman en gouvernman. Vizyon LDS se pour annan en gouvernman kot tou Seselwa i santi i annan en par dan son pei. E dan lot kote, tou Seselwa i ganny apele osi pour li travay pour son pei. Ler nou dir Sesel pour tou son zanfan, i dir Sesel i pe ofer tou Seselwa loportinite ki annan dan nou pei. E i pe apel tou Seselwa pour travay pour fer nou pei vin pli bon. Akoz si sa keksoz i pour ou, ou pou donn lanmen, travay pour prezerv li e pour fer li vin meyer. Donk, sa moto i rezim nou bann prensip, nou bann deklarasyon lo linite nasyonal, lo loportinite pour Seselwa, lo fer Sesel vin en pei ki ganny byen gouvernen. Tousala nou war li dan sa moto. Nou misyon pour Sesel, se pour fer Sesel vin en pei ki ganny byen gouvernen, ki annan en lekonomi ki dinamik, kot tou dimoun i annan loportinite, e osi pour asir byennet nou sosyete e nou kominote. Alor, ki nou pou fer dan sa misyon? Mon pe liste set latas ki nou'n met devan nou. Sa i pa bann sapit dan sa manifesto. I bann latas ki nou pou war li atraver tou bann seksyon manifesto. Alor, ki nou pou fer? Premye, nou pou fer Sesel sirmont kriz COVID-19 e met li devan lo en fondasyon pli solid, avek lasante nou pep e en lekonomi ki kontinyen marse. Nou pou fer li ou gouvernman, en gouvernman pour lepep Seselwa, en gouvernman kot zot a war zot plas, en gouvernman ki pou pran zot lentere, e en gouvernman ki nou le zot swiv e partisip avek nou dan kreasyon en nouvo Sesel. Nou pou ouver loportinite pour tou Seselwa. Lev saler e standar lavi. Fasonn en pei meyer. Batir en sosyete ki for e ki rezilyan e ki kapab tenir kont bann problenm sosyal ki nou fer fas avek. E osi nou pou envestir dan nou lazenes pour ki zot a realiz en lavenir ki pou anmenn zot pour delivre sa ki zot anvi war dan zot lavi. Mon'n deza mansyonnen ki se dirizan ki enportan. Alor, dan nou manifesto, i annan en sapit, Leadership that Seychelles need. Nou pei i bezwen leadership. E nou pei i bezwen en lekip ki travay ansanm. Nou, LDS, nou'n met konfyans dan Wavel Ramkalawan pour vin nou Prezidan pour sa 5an. Wavel i en dirizan ki'n anmenn en mouvman politik ansanm e ki'n batir en mouvman politik ozordi ki pli for dan Sesel. E koman en dirizan, in fer en keksoz, in akonpli en keksoz ki tre enportan pour nou. Dan son travay, Wavel in dedye son lekor pour retourn Sesel lo semen demokratik. E si nou annan en sistenm demokratik ozordi ki nou kapab respekte, se akoz son travay. Koman Leader Lopozisyon, Wavel in en sanpyon drwa Seselwa. In travay san ses pour fer Sesel vin sa pei kot tou dimoun i kapab santi li pli konfortab ladan. Wavel, dan son travay koman Leader Lopozisyon, in osi fer kantite kontak deor, akoz koman en parlmanter, in osi reprezant nou pei dan lemonn, sirtou dan nou rezyon, avek travay avek SADC, avek lezot pei dan nou rezyon, me osi enternasyonalman. Donk, LDS, e mwan koman Leader LDS, mon dir nou fyer pour nou kapab nonm Wavel koman sa Prezidan ki nou anvi war pour nou pei. E koman kandida prezidansyel, Wavel Ramkalawan in nonm Ahmed Afif pour vin son Vis-Prezidan. Ahmed i anmenn en gran lekspertiz dan ladministrasyon e dan finans. I anmenn en kantite lannen leksperyans dan travay gouvernman. Donk, Wavel ek Ahmed pou diriz en tim egzekitiv ki pou donn zot langazman pour bann prensip ki nou koman LDS nou'n adopte koman prensip ki nou anvi war nou gouvernman. E sa bann prensip se laverite, bonn gouvernans, bon zesyon nou bann zafer finansyel e donn servis ki efikas pour tou nou popilasyon. Alor, lepep Seselwa i kont lo Wavel ek Ahmed pour donn nou sa leadership ki nou pei i bezwen ozordi. Avan mon terminen, mon le zis pran en lot paragraf dan nou manifesto, e ladan, LDS i le donn en langazman ki i pou gard souvrennte lo tou teritwar Sesel koman sakre. LDS i dir, koman en gouvernman, i rekonnet ki nou teritwar an antye i apartyen pour lepep Seselwa, e se lepep Seselwa ki pou deside ki pou arive avek sa teritwar dan lavenir. Donk, nou donn nou langazman ki nou pa pou antre dan okenn negosyasyon e okenn lagreman avek okenn lot pei pour sed okenn bout kontrol lo teritwar Sesel. Nou teritwar i reste antye e inik. En lot deklarasyon. Sesel i en gran pei. I pa akoz nou bann zil i ptipti ki nou bezwen regard nou koman en pti pei. Nou annan en kantite zil e nou annan en etandi lanmer ki gran. E nou, koman Seselwa, in ler pour nou konmans mazin Sesel, pa zis koman Mahe, La Digue avek enn de pti zil otour, me koman en pei ki annan 200 mil kilomet kare siperfisi later ek lanmer. E nou gouvernman i dir nou pou fer sir ki nou annan en prezans lo tou morso nou teritwar. Lo tou nou teritwar, Seselwa i annan drwa e pou annan prezans Seselwa lo tou nou bann bout later e nou pou asir sekirite nou lanmer. Dernyen pwen ki mon pe tous lo la, se nasyonalite e permi reste Sesel. LDS i rekonnet ki dir nasyonalite Seselwa i apartyen pour dimoun ki ne Sesel e dimoun ki arive ki gouvernman i donn nasyonalite. Me sa i pa en keksoz ki nou pran alalezer. Alor, en progranm ki nou pe propoze pour nou gouvernman, se ki pou annan en progranm rezidans permanan pour permet serten kategori dimoun, par egzanp, bann envestiser, par egzanp, bann etranze ki'n marye avek en Seselwa, pour permet zot kapab reste dan Sesel san problenm administratif e pour zot kapab travay, swanny zot fanmir, oubyen okip zot biznes fasilman, san ki zot bezwen trakase si zot bezwen vin Seselwa oubyen non. Zot pou annan sa posibilite. Donk, mon bann zanmi, sa i konmansman nou manifesto. E mon anvi ki zot partaz sa moman avek nou, e ki ler nou sorti la, nou annan en lide kler lo kisisa ki nou pe prezant avek lepep Seselwa. Mon a dir zot mersi bokou. Mersi bokou, Msye Mancienne. Aprezan, mon ti a kontan envit Madanm Simone de Comarmond, ki pou koz avek nou lo servis piblik, lo ledikasyon, lasante e serten lezot laspe dan servis piblik, tel ki lapolis ek larme, akoz pour nou, i vreman enportan ki tou travayer Seselwa ki pe travay dan servis piblik, i santi li konfortab e reasire ki avek en sanzman gouvernman, en larive en gouvernman LDS o pouvwar, zot pa pou ganny okenn traka, okenn difikilte, okenn lenkyetid lo zot lavenir. Okontrer, parey nou kontan dir, Sesel pou bezwen tou son zanfan, e nou pou fer sir ki tou son zanfan i ganny byen okipe. Madanm de Comarmond. Mersi, Jean-François. Bonn apremidi, tou dimoun. Nou tenm pour public service, se servis piblik i en karyer pour lavi e langazman pour servi. Servis piblik i sa lebra kle pour fonksyonnman nenport gouvernman ki o pouvwar. Se avek en lorganizasyon efikas pour enplimant bann polisi e administre bann diferan progranm ki Legzekitif pou kapab delivre lo son bann promes ki in fer avek son elektora. Gouvernman LDS i donn tou son langazman pour asire ki nou servis piblik i reste byen organize e travay avek respe e devosyon pour sa piblik ki ekspekte servi. Gouvernman LDS i angaze pour etablir bann kondisyon favorab ki a permet bann civil servants fer en karyer dan servis piblik e ki an retour ki sa piblik ki zot ava pe servi, i a ganny konfyans dan zot e zot a devlop sa respe pour lenn a lot. Profesyonnalizm e non politik. Gouvernman LDS i garanti zot travay, akoz en public service i la pour servi nenport gouvernman ki o pouvwar. Civil servants i bezwen lwayal avek sa Prezidan ek son lekip. I pa kestyon si zot kontan Prezidan Wavel, zot pa kontan li. Sa bann mindset pou bezwen sanze. Politik pa devret egziste dan public service. E pareyman, zot progresyon e promosyon konman bann civil servants i devret baze lo merit e non pa koneksyon politik parey in egziste ziska prezan. Parey mon dir, i en mindset ki nou pou bezwen sanze. En lot laspe ki mon ti a kontan azoute, pa neseserman i dan manifesto, me sa mon koz par leksperyans, baze lo sa ki mon pe war, mon pe tande, se ki akoz nou'n dir nou garanti ou travay ki ou krwar ou kapab fer nenport kwa. Nou'n koz lo lwayote. Me si ou pou vini, ou pou boykot serten polisi, travay, lenstriksyon ki ou'n ganny donnen, ou pa fer, etsetera, la nou annan aksyon disipliner osi ki al avek. Alor ler nou garanti travay, nou bezwen garanti ki nou osi nou desarz nou responsabilite koman fodre, sinonsa public service pa pou fonksyonnen, i pa pou bouze. Nou pe koz lo efficient delivery of service. E pour nou kapab fer sa, nou pou bezwen annan bon preparasyon pour nou bann dimoun. Dan nou manifesto nou pe provide ki i ava annan en Public Service Training College. Konnen mon rapel sa ti en konsep date en kantite lannen pase ki mon menm mon ti involve avek sa lepok ler defen Guy Morel ti la, ti set up SIM. Malerezman nou'n war listwar SIM, kantite keksoz in pase, me mwan mon santi i byen ki nou'n mete dan nou manifesto, nou bezwen train nou bann civil servants dan nenport ki domenn ki zot ete. I en continuous process kot nou pou bezwen kontinyelman provide training pour nou bann civil service, akoz ler nou provide pour schemes of service ki nou'n provide osi dan nou manifesto, nou'n eksplike, nou'n dir ler ki ou annan bann schemes of service ou bezwen osi annan fasilite pour train dimoun pour li kapab kalifye, pour li kontinyelman progrese, akoz i bezwen annan en career path ki i war dan sa scheme kot li i ete pour li kapab kontinyelman avanse. Nou'n koz lo e-government dan public service. Sa osi mon krwar i en proze, petet Ahmed osi i okouran, ki date mon krwar sote 20 an pase. Ti annan en konsep, ti enn bann nou ki ti involve avek, apre in ale, in tonbe, in monte, in desann, me sa i en keksoz ki mon santi i annan en serten devlopman ki'n konmanse, me nou pou bezwen akselere lo la sa. Akoz sa i enportan si nou pe koz lo decentralization of services. Nou'n dir nou bezwen desantralize, dan enn bann diskour pli boner kelke zour pase, Father Wavel ti dir nou bezwen empower nou bann MNA, nou bann district administration. La ankor nou pe koz lo decentralization of services. Nou bezwen ekipe bann dimoun pour kapab delivre sa bann servis. Nou'n koz osi lo government offices on Praslin, La Digue. Sa i lakle, nou pou bezwen dan en fason ou en lot, ler nou desantralize, kekfwa ki nou desantralize lo Mahé, nou bezwen fer li plis pour Praslin ek La Digue, pour asire ki zot ganny en meyer servis, ki dimoun pa bezwen monte desann, depans larzan e ganny fristre in the process. OK, nou napa bokou letan, mon annan mon letan i limite, mon pou move lo sekirite. Tre enteresan. Gouvernman LDS pou reste angaze avek travay e volonte nou lafors sekirite pour prezerv nou demokrasi e asir stabilite e sekirite nou teritwar an antye. Teritwar i gran. Msye Mancienne in mansyonn 200000 square meters taler, mon fer en pti sourir, mon dir it's 1.4 million square kilometers. Mon ti aprann sa par ker ler mon ti Minis Tourism. I egalman devwar e responsabilite gouvernman pour asire ki nou lafors defans e lapolis i reste bann lenstitisyon profesyonnel san okenn apartenans politik konmtel. Konnen, mon'n koz mindset taler, i pou pran letan. En dimoun lot zour i fer mwan riye, i dir, be pov Father Wavel, mwan li mon ti taye mwan. Mon dir i pa pou kapab taye, i a bezwen kontinyen. Akoz sa kalite mindset ki'n egziste, mezanmi, pandan 43 an, i pa pou fasil. Kekfwa lekspektasyon i o, me i pou pran letan. Gouvernman i reste angaze, gouvernman LDS i reste angaze pour asire ki bann travayer lafors sekirite nou pei i ganny respekte an term desarz zot responsabilite e dan devlopman zot karyer. Ankor ki pou baze lo meritocracy, setadir lo merit, tout an tenan kont ki zot osi zot bezwen respekte sa piblik ki zot pe deservi. Nou koz lo lapolis konman en trusted force providing service to communities. Nou bezwen bati nou lafors lapolis ki a ganny, parey mon'n dir, respekte par tou dimoun, respe i vin de kote. Nou bezwen donn zot sa, ekip zot pour zot kapab respond avek bezwen nou bann kominote, pour zot promouvwar prevansyon krim dan nou bann kominote e asiste bann dimoun kot fodre. E sa ki pli enportan, pour zot provide sa gidans e sipor ki zot bezwen pour kapab konbat kont drog e trafik drog, bann growing threats parey nou dir, tel konman ki relye avek internet, bann frod, eksplwatasyon nou bann miner. Nou bezwen realign rol nou armed forces. Bokou in ganny dir lo nou larme. Ki zot rol vreman? Ki zot fer? Ki zot sipoze fer? Sirtou dan bann konba resaman nou'n annan en gro ensidan dife, bokou dimoun in koz lo la, eski zot pa ti devret pe sorti dan en ka koumsa pour vin ede? Anfen, nou, nou pe dir konman en gouvernman LDS, nou bezwen asire ki nou bezwen entern e eksternel, ki nou bann sitiasyon eksternel e enteryer in sanze, i pe sanze, i pe sanz tre vit. E nou, nou bezwen realign nou lafors defans pour kapab meet sa bann sanzman, pour zot kapab fer fas avek sa bann sanzman. Nou bezwen deploy nou bann armed forces pour protez nou teritwar kont tou bann threats ki kapab arise, ki enkli illegal fishing, nou'n tann koz bokou lo la, drug smuggling, piracy. La, la bann travay ki nou santi nou lafors defans, pour tou sa bidze ki nou met, pour tou sa depans ki nou fer, ki zot ti a kapab fer, ki ti ava anmenn... En size ki tre pros ek mon leker. Ledikasyon, i pou en gran defi pour nou. In fact, petet nou pa'n koz sifizaman dan sa manifesto, me i annan en limit ki kantite nou kapab mete. Tou zefor o nivo nasyonal ki pou fer nou devlop nou pei, i pou depan lo lakonplisman e en nivo ledikasyon ki a fer nou pep, an partikilye nou bann zenn, vin pli konpetan pour partisip dan en sistenm lekonomi modern e pour vin bann sitwayen pli responsab. Byensir, ler nou pou fer serten sanzman, revwar serten polisi dan ledikasyon, nou bezwen fer li an konsiltasyon avek bann dimoun responsab, dimoun ki zot menm, zot bann profesyonnel dan sa domenn. Nou bezwen revwar en pti pe osi rol sa head teacher. Eski pa lemoman in arive pour sa head teacher pran kontrol son lekol e desarz son responsabilite dan en serten fason ki parey konmsi ou a krwar li menm i pe run son biznes? E baze, i pou ganny, mon sipoze, appraise baze lo son performance. E ler nou pe dir sa, i bezwen annan serten kondisyon osi ki ava al avek pour ankouraz sa bann head teachers pour zot perform to the best of their ability. E zot i fasil sa performance-based management ki nou koz lo la, pour li, akoz li pou baze lo rezilta ki i anmennen, diferan rezilta ki nou pou bezwen demarket pour li kapab prodwir. Achieving literacy and numeracy at primary level. I malere pour dir, apre 43 an, nou bann pti zanfan, i annan ki sorti dan nou lesistenm menm primer, ki i annan serten problenm literasi. Alor, nou pou bezwen met lanfaz lo sa kestyon pour asire ki nou kapab ganny meyer, nou bann zenn ki a perform mye dan lefitir, zot a sorti avek en meyer ledikasyon pour tou sa lenvestisman ki nou mete dan nou sistenm ledikasyon. Nou swete osi en gouvernman LDS ki nou ava annan meyer kondisyon pour bann lekol, pour zot kapab perform, lanvironnman lekol, sa ki konsern lanvironnman physical, parey nou dir, me osi lanvironnman nou bann zanfan, lafason ki mannyer zot behave, ki tousala pou bezwen ganny revize e vwar, akoz souvandfwa sa bann zanfan ki nou dir i fer problenm, zot menm zot ki annan problenm, zot bezwen led. Alor, ki nou, nou pou fer konman en gouvernman LDS, nou bezwen aport bokou latansyon lo sa bann sitiasyon parey pour enable nou bann zanfan fer pli byen. Achieving higher standards, special attention to mathematics. Nou santi la matematik i a la baz bokou keksoz e nou le osi met lanfaz lo la ki nou zanfan i a perform pli byen dan lavenir. En pti keksoz mon war petet nou'n manke, mon ti a zis voudre azoute, yer swar ler mon'n travay lo sa prezantasyon, mon pe reflesir, mon war nou'n mank en pti pe, kekfwa en pti bout lo UniSey, kot nou devret kanmenm met plis lanfaz pour kapab devlop UniSey plis pour provide higher level of professional training ki ava ganny konplimante evidaman par training dan bann lenstitisyon overseas ki bann ki nou pa kapab provide Sesel. Mon lot size ki mon le tous lo la se lasante. A healthy society. Nou pei in ganny vreman beni akoz nou'n ganny eparnyen kont en kantite maladi ki afekte lasante dimoun e ki anpes zot kontribye dan lekonomi zot pei e ki fer zot vin en fardo lo progranm sosyal, parey i leka dan plizyer lezot pei ki nou konnen dan lemonn. Gouvernman LDS i angaze pour reste a lekout e reponn a lapel nou bann defi lasante e asire ki prevansyon e tretman i touzour ganny met a laporte tou nou sitwayen avek bi pour mentenir en pep an bonn sante. I annan sa laspe e-connectivity dan health services. Nou annan bokou koze lo la pandan plizyer lannen e gouvernman LDS i reste angaze pour asire ki sa progranm i ganny akselere pour permet tou dimoun konsernen, ki nou bann medsen, ki nou bann spesyalis, me prensipalman ki nou bann pasyan i ganny sa latansyon, i ganny sa servis ki i merite avek plis vites petet ki i pe gannyen ozordi. Tro souvan nou'n tann bann zafer file perdi. I mean, zistwar ki mon'n tande lo sa bann zafer file perdi i tro bokou, leksperyans personnel i tousala. Alor nou swete ki a lavenir en gouvernman LDS nou a kapab arive adres sa bann size atraver nou e-connectivity. Partnership avek sekter prive, ozordi sekter prive dan lasante pe zwe en rol mazer. E nou swete ki sa i a kontinyen, gouvernman LDS pou ankouraz sa. Petet nou devret fer li dan en fason ki nou ti a kapab annan en relasyon pli pros. Olye ki sakenn petet pe fer pour zot, nou ti a kapab annan en polisi kot nou ti a kapab anmenn sa bann practitioners ansanm dan en polisi ki pli kler, ki nou ti a kapab, pour zot anmenn sa sipor ki nou bezwen o nivo gouvernmantal. I annan sa laspe spesyalis, bann specialist clinics or hospital, bokou larzan pe ganny depanse pour al anvoy nou bann pasyan dan bann pei aletranze. E en gouvernman LDS i angaze pour asire ki nou kapab, mwan mon konnen serten envestiser ki ti a oule vini pour vin fer lopital prive spesyalize, byensir an kolaborasyon avek gouvernman, olye anvoy nou bann pasyan aletranze, ki nou konn tou sa ki al avek an term kou, lenkonvenyans, ensidswit, ki nou ti a kapab fer li isi. Ozordi, well, plizyer lannen nou'n vwar ki'n arive dan nou bann lopital, nou bann spesyalis pe manage dan bann sitiyasyon, e mon konn kantite dimoun ki dir, ki mannyer nou pran nou bann spesyalis pour manage bann diferan departman ou lenstitisyon dan nou Minister Lasante. Sa ki LDS ti a voudre vwar, se annan bann health services managers e release nou bann spesyalis pour fer zot travay konman spesyalis. Mon krwar sa, nou bezwen donn tou lankourazman nou gouvernman LDS o pouvwar pour asire ki sa i ganny fer. E posibilite i la. Nou pou napa neseserman tou sa bann managers isi, me nou reste konsyan ki pour en kantite letan nou pou ankor bezwen depann lo servis etranze. Nou kapab fer li lo baz bilateral, atraver bann gouvernman zanmi ki a kapab ed nou dan sa sitiyasyon kot nou voudre ganny sa lasistans. Mon panse plizoumwen mon'n kouver, me la ankor dernyen pour tous lo la, se ki promoting healthy lifestyles. Mon le termin lo la, nou konnen ki nou bann defi dan sa area, e i pa pou en keksoz fasil, me omwen nou bezwen konmanse. Mon konnen i annan serten ledikasyon ki'n ganny fer, me nou bezwen kanmenm entansifye e sansibiliz nou dimoun lo la. I annan kantite keksoz ozordi ki pe ganny ekrir about COVID-19. Koman nou kapab create nou defans? Mwan toultan mon dir konmsi mon dir nou met mask, mon mete, me selman mon dir mwan, laz ki mon ete, mon konsonm keksoz ki pou strengthen my defence. E mon remain convinced ki se sa lakle. Nou bezwen edik nou dimoun koman nou pou kree nou defans lasante, pou defann nou lekor, pour nou pa tonm dan bann maladi. E I believe, mon believe ladan, akoz i en keksoz ki mon practice, e vwala, mon debout la devan zot, touch wood, ki mon pa malad, zanmen mon malad. Mon dir mersi Senyer pour sa. E vwala, mon ava aret la. Si i annan okenn kestyon apre, mon pa tro konnen mannyer sitiyasyon pou devlope. Mon dir zot mersi bokou pour zot latansyon. Mersi. Mersi Madanm Simone. Mon krwar nou tou nou apresye ki ou'n kouver en bon pe size, en kantite size dan en pti letan. E sa an li menm i en pe mazik. So mersi bokou pour sak fwa ki ou vin devan e ou montre nou poudir LDS i ranpli avek konesans, leksperyans e talan. Mon ti a kontan prezan envit mon zanmi Bernard Georges ki pou koz avek nou lo lanvironnman, later ek lakaz. Bonn apre midi. Bonn apre midi zot tou. Annefe mon pou koz en pti pe osi lo devlopman lenfrastriktir e en pti pe lo nou pei. Nou lider in dir ki nou pei Sesel i en gran pei. E i annan parfetman rezon. Nou ganny dir osi tanzantan ki nou en small island developing state. Me mwan mon prefere dir ki nou pei i en gran pei. I pran plis ki 2 erdtan ou preski 2 erdtan pour sorti en bout pour al en lot bout dan en avyon. E sa i pa en pti pei ditou. Sesel i en gran pei. Alor nou bezwen sanz konsep nou teritwar pour reflekte sa larealite. En gran pei i bezwen en prezans son sitwayen e en prezans militer dan son kat kwen pour pran kontrol nou teritwar e nou lanmer. Alor en gouvernman LDS pou deplway tou son resours, tou sa ki neseser pour sekiriz e promot aktivite ekonomik lo tou nou teritwar, later konman lanmer. En progranm planifye pour lenvestisman ek lenfrastriktir pour amelyor e prodwir kapasite pei pour biznes e pour fer lavi son pep vin pli fasil, se en priyorite ki gouvernman LDS pou annan. Sesel i bezwen reste en sanpyon lanvironnman. Sa i neseser pa selman akoz i byen, me osi akoz nou de lendistri prensipal, lapes ek tourizm, i depann lo leksplwatasyon soutenab ek promosyon nou kalite lavi. Gouvernman LDS pou alor fer polisi ek aksyon lo lanvironnman pran en plas santral dan tou proze devlopman pour asire ki nou leritaz natirel e sekirite nou biodiversite i ganny prezerve e amelyore. Pou fer sa, gouvernman LDS pou fer sa bann keksoz swivan. Premyerman, ralye nou nasyon pou gard nou pei prop e zoli. Nou pou fer sa atraver ledikasyon, kanpanny piblisite e aplik lalwa ki egziste. Dezyenmman, organiz lafason ki nou pei i deal avek sa ki nou aste. Sa ki pou fer ki focus pou ganny mete lo lenportasyon komodite ki dirab e non pa ki enferyer. Redwir ankor plis depans, pardon, depandans lo plastik ki pa kapab ganny resikle. Konsantre lo packaging ki resiklab e deal avek nou rubbish pou ki nou sort out sa ki nou zete pou ede resikle dan en fason pli entelizan. Trwazyenmman, detri lespes anvaisan avan ki i detri nou. Nou pei nepli kapab asize e les nou labote ganny defigire par lalyann ek lespes anvaisan. Sa i en proze lonterm, me gouvernman LDS pou bezwen fer en konmansman. En progranm ki set en target sak lannen pou ganny met an plas e travay pou konmanse imedyatman an kolaborasyon avek group sivik, volonter e dimoun ki pe rod travay pou reabilit nou lafore e fer plis plas pou lagrikiltir, tourizm ek proteksyon lanatir. Katriyenmman, kree en lazans pou proteksyon lanvironnman. Sa pou ranplas sistenm aktyel kot responsabilite pou proteksyon lanvironnman i ganny eparpiye atraver plizyer lorganizasyon ek lazans e kot kordinasyon antre zot i vin difisil. Senkyenmman, akseler progranm pou transform nou sekter lenerzi dan enn ki renouvlab, a tou nivo, nasyonal konman domestik. Pou montre komitman LDS dan sa demars, en vilaz soutenab ki depann selman lo lenerzi renouvlab pou ganny kree lo enn nou bann zil. Sa pou en showcase e vin en latraksyon touris dan son prop fason. An plis, gouvernman pou promot an zeneral en progranm pou fer ki Sesel i ava ariv a en sitiasyon kot nou servi e nou konsonm lenerzi ki prop. Nou pa pou zis koze, nou pou met li an aksyon. Sanzman klima i en laverite ki nou vwar toulezour, isi konman partou dan lemonn. Lerozyon nou lakot i vizib. E nou ki'n ganny privilez vizit bann zil dan sa detrwa dernyen lannen, nou'n vwar sa atraver tou sa gran teritwar ki apel nou pei Sesel. En plan i bezwen ganny met an plas, en plan mwayen a lonterm, pou anmenn lekspertiz ansanm pou ki nou adres sa sitiasyon enn fwa pou tou e ki nou adapte nou pei ek nou lenvestisman ki nou pou fer a sa larealite ki nou apel sanzman klima. En gran pei avek en lanvironnman sen i bezwen osi kapab met tou son popilasyon dan lozman ki konvenab. Pandan tro lontan, lozman in en problenm lo nou popilasyon e gouvernman in perdi lakours lannen apre lannen. Tou Seselwa i annan drwa pou annan en lozman apropriye pou son sirkonstans personnel. Sa set en responsabilite partaze. Gouvernman i responsab pou fasilit legzersis sa drwa e sak endividi i responsab pou ed son lekor dan sa demars. Alokasyon later ek lakaz i bezwen kler e san okenn konsiderasyon politik. Semen pou ganny en lozman i bezwen transparan e i bezwen zis. Pou fer sa arive, gouvernman LDS pe propoz en seri mezir. Premyerman, met sa responsabilite partaze ki mon fek koz lo la an premye pou asire ki drwa tou dimoun ki pe rod en lozman i ganny realize. Pou fer sa arive, gouvernman pou komet resours pou akseler stok lakaz e later e distribye zot dan en fason zis e kler. Dezyenmman, fer lodit tou later ki kapab ganny konstri. Ouver bann lespas nouvo, revwar sistenm pwen pou alokasyon later e met an plas en sistenm ki ed aplikan pour ariv lo zot bi e non pa met bar dan zot larou. Trwazyenmman, propoz en skim kot larzan i aksesib e insentiv i ganny met an plas pour konstri lozman double unit pour fanmir ki bezwen. Sa i pou ed dimoun ki deza annan en lakaz me ki oule fer en ekstansyon pour fanmir ki grandi, ouswa pour zanfan reste pros avek zot paran pour kapab arive fer li. Katriyenmman, revwar sistenm alokasyon later pour biznes, pour ki tou aplikan, spesyalman nouvo antreprener, i annan menm sans ganny en kare later. E ler in ganny sa ki i pe rode, ki i swiv kondisyon ki an plas. LDS i krwar dan en sistenm transparan e zis dan alokasyon later Leta e lafason ki sa later i ganny servi. Senkyenmman, angaz sekter prive e kapital prive dan konstriksyon lakaz lo later prive, olye depann zis lo larzan gouvernman ek lo later Leta. Sa pour akseler lakantite lozman ki nou pei i prodwi sak lannen. Sizyenmman, in annan tro birokrasi ozordi dan lafason ki sa kestyon later, lozman, loan ek konstriksyon i ganny fer. Gouvernman LDS pou senplifye prosedir e etabli en sel biro ki pou dil avek tou laspe planning ek konstriksyon. Sa pour sirtou ed bann zenn dimoun ki pe rod zot premye lozman, me i pour osi ed tou lezot dimoun ki dan sa demars. Sa lofis pour donn konsey lo skim saving, lo planning, lo finansman ek lo kontra konstriksyon. Setyenmman, e sa se mon dernyen pwen, pour sa ki konsern gouvernman li menm, biro ek minister, biro bann minister, pardon, ek bann lazans gouvernman i tro eparpiye dan bokou landrwa, e dan bokou ka nou war ki gouvernman i lwe biro avek bann lakonpannyen prive. Sa i fer gouvernman antre an konpetisyon avek sekter komers e i retard devlopman ekonomik nou pei. Gouvernman LDS pour konsantre tou servis gouvernman dan en sel landrwa lo later konble, dan en fason pour redwir depans lo lokasyon ki zot peye, itiliz lespas pli byen e liber landrwa, sirtou dan lavil Victoria, pour lekspansyon sekter prive. E avek desantralizasyon bokou servis gouvernman, avek en sistenm ki pour redwir konzesyon trafik dan nou pei, sirtou Victoria ek Providence, e problenm parking ki nou vwar ozordi dan sa de landrwa, gouvernman LDS pou met nou pei, sa gran pei ki nou apel Sesel, lo en semen kot son lavenir i pou briyan. Mersi. Mersi Bernard pour sa ekspoze tre kler. Prezan mon ti a kontan envit enn nou bann pli zenn partisipan, Miss Kelly, ki pou koz avek nou lo lazenes, byensir, me osi lo kiltir, lo sport, lo plizyer laspe lavi ki tous lazenes. Alors, Miss Kelly. Chairman parti LDS, Msye Roger Mancienne, kandida prezidansyel, Msye Wavel Ramkalawan, kandida vis prezidansyel, Msye Ahmed Afif, manm konsey egzekitif, kandida e tou delege, bonn apremidi. I vreman en gran loner pou mwan adres zot ozordi apremidi, a lokazyon prezantasyon nou manifesto pou sa eleksyon ki pe vini. Konman enn bann kandida ki pli zenn pou sa eleksyon, mon oule partaz avek zot vizyon LDS pou lazenes Seselwa. Sirtou bann lide ki nou pe met devan pou en pei kot i annan loportinite pou grandi, sans pou devlope, e vin bann sitwayen ere e prodiktiv. Lazenes se lavenir. Nou parti i krwar ki en gran bout larises pei i merit ganny envestir dan bann progranm e fasilite ki pli meyer posib. Rezilta ki nou pe rode se en pep ki travayan, ki an bonn sante, ki annan bann bon valer moral e ki kapab kontribye dan devlopman ekonomik e sosyal pei. Sa i konmans avek ledikasyon. LDS pe propoze ki depi dan lakres, nou bann pti zanfan i ganny montre bann bon valer. An menm tan ki zot pe aprann lir ek konte, zot bezwen ganny edike lo respe e lo disiplin personnel. Drwa zanfan, wi, i enportan. Me pli enportan ankor se zot devwar konman bann sitwayen. Lapolites e respe i bann leson enportan, akoz LDS i krwar ki se reelman atraver bon latitid ki zanfan i aprann e devlope. Dan kominote, LDS i krwar ki se devwar gouvernman pour ofer fasilite e progranm tel ki spor, kiltir e lwazir pour gard nou zanfan okipe e asir zot devlopman fizik e emosyonnel. In ler pour aret zis koze ki nou zanfan i nou trezor, me selman sa i reste zis parol ki anvole dan divan. Pour nou kapab vreman lager kont bann fleo sosyal tel ki drog ek lalkol, LDS pou ofer lazenes bann bon alternativ rekreasyonnel. Se pa atraver legaliz drog ki solisyon pou vini, me atraver ankouraz bann bon aktivite sosyal e rekreasyonnel. LDS i krwar ki nou zenn i ankor kapab vin bann sanpyon dan larezyon, e nou pou donn zot tou nou sipor neseser. Nou dan LDS, nou annan sa vizyon kot apre lekol, tou nou laplenn i plen avek bann zenn ki pe pratik sport. Nou bann sant sosyal i ranpli avek bann ki pe fer extra lessons pour zot ganny pli bon rezilta demen. Nou vwar en pei kot gouvernman i ede avek fasilite, paran i zwe zot par, e zanfan i ankouraze pour avans devan e al pli lwen ki lorizon dan tou sa ki zot antreprann. Nou dan LDS, nou vwar bann lekol kot ansennyan i ganny respekte e valorize. Headteacher i ganny tou zouti neseser pour pran kontrol son lekol e rezilta i vin meyer. Nou en pep avek talan, e wi, nou kapab fer bokou pli byen. Wi, Madanm De Commarmond in koz bokou lo la. Nou dan LDS, nou pou met lanfaz lo konte e langaz. Sa de size i form labaz tou laprantisaz, e nou pa devret perdi sa sans konman en pep avek trwa langaz pour pran premye plas dan larezyon e dan lemonn. Avek lanfaz lo matematik, nou pou kapab form bann bon travayer dan lasyans e dan nouvo teknolozi ki en lafors travayer modern pe reklanmen. E ler nou zenn in kalifye, annou tret zot avek respe e konsiderasyon, silvouple. Annou met zot premye dan zot pei e annou fer tou zefor posib pour donn zot en bon lapey, kot zot pou kapab annan en fanmir e viv byen. Nou kiltir i en larises ki pou soutenir nou konman en pep e anmenn en nouvo laspe dan devlopman nou lendistri tourizm. LDS pou siport devlopman bann klib e bann lasosyasyon kiltirel e sportiv. Nou pou ofer nou bann artis e bann artizan Seselwa sa louvertir, sa lankourazman e sa proteksyon ki zot merite. Enn bann lide ki LDS in toultan met devan se en galeri nasyonal pour lar, siporte par gouvernman e bann donater prive, kot artis pou ganny sa louvertir komersyal ki lontan zot pe reklanmen. LDS i rekonnet tou zanfan Sesel, me nou annan en latansyon spesyal pour bann ki pe viv avek en dezabilite, e osi bann ki'n tonm dan labi sibstans. Nou manifesto i fer kler ki nou pou devlop fasilite neseser pour ki Sesel i vin en pei aksesib partou e pour tou. Sa i pa zis konsern ki mannyer ou deplase, me i osi konsern loportinite dan training e promosyon dan lanplwa. Pour nou bann zenn ki'n tonm dan drog, LDS i krwar fortman, e nou kandida prezidansyel in souvan met bokou lanfaz lo la, ki progranm metadon i bon, me ki i pa sifizan e i merit ganny amelyore. Avek LDS, bann lezot tretman e sipor sosyal e sikolozik pou ganny ofer. Lazenes LDS i osi fyer pour dir ki nou annan en leker pour nou bann dimoun aze. Avek en popilasyon ki pe vyeyi, gouvernman i bezwen port son latansyon lo fasilite pour bann ki malad e bann ki'n pran pansyon e ki bezwen landrwa spesyalize pour reste. Nou pou osi annan en progranm spesyal pour bann zanfan ki anvi azout en bout avek zot lakaz, pour ed zot kontinyen donn lanmour e lafeksyon zot vye paran. Pa zanmen bliye, se LDS ki'n lager for pour ki pansyon sekirite sosyal i ogmante. Alors nou pou fer sir ki sa i kontinyen e ki i menm amelyore ler i neseser. Pour sa, zot kapab kont lo nou. Ser zanmi, siporter LDS, nou moto i dir ki Sesel i pour tou son zanfan. Sa slogan i montre ki en gouvernman LDS pou touzour met son lazenes, son travayer e son dimoun aze premye. Nou progranm i enn ki pa kit personn deryer, me i osi en progranm kot tou Seselwa i annan son responsabilite e son par pour li kontribye. Nou pei pe pas dan en peryod ekonomik difisil. Alors, plis rezon pour dir ki Sesel i bezwen tou son zanfan. Sesel pe kont lo tou son zanfan pour donn lanmen relev sa pei. Annou met nou konfyans dan Msye Wavel Ramkalawan pour diriz sa lekip solid ki pou fer nou fyer. Mon demann tou zenn dan Sesel pour vin zwenn nou lo sa bato LDS. Vin fer flote nou paviyon. I annan en plas pour ou. Sa i ou sans pour fer en kontribisyon pozitiv dan lavenir ou pei. Ansanm, nou kapab fer li. Ansanm, nou pou fer li. Mersi. Mersi, Miss Kelly. Prezan, mon ti a kontan apel enn nou bann veteran, Gervais Henrie, ki pou eksplik avek nou plas ki nou war Lasanble Nasyonal pou bezwen zwe dan sa nouvo lanvironnman politik ki pou egziste apre le 24 Oktob. E i pou en rol e langazman vreman enportan. E mon ti a kontan alors ki zot ekout byen sa ki Gervais i annan pour dir. Mersi. Bonn apremidi tou dimoun. An obzervan tou bann protokol, zot byen? Tre byen. Mersi pour zot prezans. Mon konnen i en Dimans apremidi, be selman i en travay ki nou bezwen fer, akoz pour montre poudir nou serye letan nou pe al pran pei, nou bezwen travay set lo set. Pa i vre? Fantastik. Nou tou isi anndan, nou pe travay pour asire ki parti Linyon Demokratik Sesel, oubyen LDS, i retourn dan Lasanble konman parti gouvernman o pouvwar. Wi, nou le kontrol brans legzekitiv e osi lezislativ gouvernman. Pour lezislativ, nou le en mazorite. Plis ki nou ganny plis, pli bon. Pa apel voras sa. Me akoz sa kantite e kalite travay ki nou pou annan pour fer dan Sesel ant sa lannen 2020 a lannen 2025, pour LDS dil avek, sirtou avek sitiasyon post-COVID, vwala kot lenportans sa mazorite i antre. Me sa ki pli enportan pour ou mazinen, menm avan ki mon al pli profon dan mon prezantasyon lo ki rol Lasanble Nasyonal ki sa manifesto pe koz lo la, i se ki Lasanble i ganny elekte par dimoun dan tou le 26 distrik pour reprezant zot. Manm Lasanble pa devret ganny swazir par legzekitiv pour siport zot. Mon garanti zot tou la anndan, ki sa lekip ki nou pe anvoy Ile du Port pou refize zis rubber stamp sa ki legzekitiv i anvoy kot nou. Zot a dakor ki dan LDS napa yes man. Se sa ladiferans. Se sa ladiferans dan mantalite parti inik ki nou adverser parti US i favorize e en sistenm demokratik ki nou dan LDS nou pe apiye. Se sa i akoz nou slogan i dir “Ou lavwa dan Lasanble”, ki ou vwar lo tou billboards bann kandida LDS dan tou le 26 distrik, lo Mahe, Praslin avek La Digue. Lasanble Nasyonal i annan en rol enportan pour zwe, sirtou ler LDS i ranport eleksyon prezidansyel, kot la i a siport travay legzekitiv pei. Toudmenm, Lasanble i reste lavwa bann dimoun ki'n elekte li. Mon annan konfyans ki en legzekitiv LDS pou donn plis pouvwar brans lezislativ pour ki i kapab fer son travay pli byen, sirtou dan travay ki bann MNA i ava annan pour fer lo nivo distrik. Kantmenm avek en mazorite dan setyenm Lasanble Nasyonal, LDS i ekspekte ki son bann manm, son bann MNAs, i kontinyen kestyonn polisi avek aksyon gouvernman, zis parey ler nou ti dan lopozisyon dan sizyenm Lasanble Nasyonal. Rezon pour sa i se akoz LDS i krwar ki ler bann MNAs i kestyonn bann minis, lepep Seselwa i ganny enformen zot osi lo sa ki pe arive. Tou le 26 kandida, ansanm avek zot bann aktivis ki zot tou zot isi prezan, nou pe travay dir pour nou ganny elekte. Nou pe grenp tou kalite montanny, sot kap ros ziska en ler endi. Nou pe fer sa akoz nou pe ekspekte ki ler bann minis in ganny konfye zot responsabilite, zot delivre e koz laverite, ryen ki laverite, e ki alor nou pa swete vwar bann tel lesanz parey mon frer François de Baie Lazare, kan i ti dir avek Minis Larose, "Minis, mon'n met ou la, pa fer mwan ganny gro latet." Nou rapel sa? Oli li François? La li. I kontinyen, frer. Baze lo leksperyans serten distrik pandan 6enm Lasanble, dezormen parti pe egzize ki tou son manm elekte i organiz bann miting regilye avek piblik pour ekout zot konsern e lopinyon, e gard zot enformen lo bann biznes Gouvernman. Bann MNAs i ekspekte kontinyen ganny vwar pe table bann mosyon ki anmenn konsern avek laspirasyon zot distrik a latansyon Legzekitiv. Sa i en fason pour lepep Seselwa anmenn zot kontribisyon pour amelyor sistenm gouvernans dan pei. Brans Legzekitiv i ava depan lo sa bann propozisyon ki sorti dan bann deba pour formil bann polisi avek en progranm travay pour pli byen delivre lo non tou Seselwa. E la mon a propoze ki enn fwa ki nou'n ganny pouvwar, Brans Legzekitiv i dwatet siny en aide-mémoire avek Brans Lezislativ e formaliz en konvansyon ki asire ki tou mosyon ki ganny aprouve par de tyer mazorite i ava binding lo Gouvernman. E koumsa nou ava aret dir dan Lasanble, mosyon pa binding. En mazorite LDS dan Lasanble pou ed Legzekitiv pour revwar bann lalwa egzistan e aprouv bann nouvo pour ki Sesel i vin en pei ki pli byen ganny gouvernen. Si mon donn en legzanp ki konsern mwan bokou, mon krwar ki Lalwa Local Government 2015 i merit ganny revize konpletman pour asire ki rol tou bann dirizan lo nivo distrik, tel ki MNAs, DAs, Konsey Distrik a lavenir, Biro Mer Lavil e osi ADV, sa ki apel Association of Victoria District, i tre kler, pour elimin tou sa konfizyon ki ozordi i anzandre dan sistenm aktyel e parmi piblik. Nou tou nou a konnen kote nou rol i konmanse, kote i fini, e ki enteraksyon ant sa bann biro i dwatet ete e lekel ki responsab kwa. E zisteman, en tel revizyon pou byen al avek propozisyon LDS ki anvi MNA i pli enplike dan servis ki Legzekitiv i donnen lo nivo distrik. Sa i an term travay pli pros avek ladministrasyon distrik dan evalyasyon bann bezwen kominote, determin bann priyorite e enplimant bann proze Gouvernman an konsiltasyon avek bann minister, departman e lazans. Akoz sa nouvo rol ki MNAs pou annan, Legzekitiv LDS pou fer fason donn bann MNAs en lofis dan son distrik respektif, kot zot a kapab konsilte e rankontre avek zot bann dimoun. Sa konsiltasyon pa zis pou lo nivo distrik, me i pou osi lo bann size avek plan nasyonal ki a permet en gouvernman LDS ganny en apersi lo ki dimoun pe panse lo sa bann plan. LDS i osi anvi vwar ki ladministrasyon distrik i ganny serten lotonomi pour ganny finansman lo bann serten proze e byensir tou an akor avek bann regilasyon an plas pour asir bon gouvernans, rann kont avek latransparans. Avan mon terminen, ler nou pe koz lo bon gouvernans, rann kont avek latransparans, enn bann rol primordyal Lasanble Nasyonal se pour fer sa travay sirveyans lo Bidze Nasyonal avek bann proze. E menm si nou annan en Legzekitiv LDS e mazorite LDS dan Lasanble, fonksyon avek rol Brans Lezislativ pa pou sanze e i pa pou kapab sanze. Akoz konman en Lasanble, i pou nou devwar asire ki Legzekitiv i pran bann aksyon apropriye pour fer fas avek bann defi nasyonal, espesyalman avek larzan taxpayers Seselwa, e asire ki nou larzan i ganny depanse e zere byen dan lentere pei e lepep Seselwa. E nou pe osi ekspekte ki bann manm Lasanble i pran zot rol dan bann komite Lasanble Nasyonal, travay avek viger pour asire ki nou swiv byen travay Brans Legzekitiv e ki nou fer sa rol oversight ki terms of reference bann komite Lasanble i dikte. Alor, le 22, le 23 e le 24, ki nou pe al fer? Nou tik anler, nou zet anba, akoz nou oule en mazorite LDS, pli nou gannyen, pli bon dan 7enm Lasanble Nasyonal pour realiz nou rev e fer Sesel vin pour tou son zanfan. Mersi pour zot latansyon. Mon ti dir zot en veteran sa. Ler Father Wavel pa pou la, Ahmed pa pou la, mwan, mon pa pou la, mon pa konnen kot mon pou ete. Nou pou annan bann dimoun solid, e mon krwar ki nou kapab pas sa mesaz avek tou bann tou bann voter dan distrik ki pe per ki en Lasanble ki kot LDS i annan en mazorite, pou en Lasanble ki pou en pe fay-fay. Mon pa krwar ditou. Mon krwar poudir i annan en bon pe resours la ki nou tou nou pou vwar. Mersi ankor alor, Gervais. Donk prezan, mon ti a kontan e mon plezir pour mwan envit nou kandida vis prezidansyel, Onorab, mon apel li Onorab Afif akoz parmi nou tou isi la, zis li ki ankor en Onorab. Akoz i ankor dan son sez Deputy Speaker laba kot Lasanble. Alor, laparol i pour Onorab Afif e mon apel lasal pour ekout byen avek latansyon prezantasyon Onorab Afif ki en prezantasyon enportan lo lavenir ekonomik nou pei, lo bann defi ki devan nou, lo bann lide ki LDS pe met devan pour nou kapab travers sa moman en pe difisil, pour nou kapab lev nou pei e fer nou paviyon flote. Alor, Onorab Afif, laparol i pour ou. Mersi, Jean-François. Father, Msye Mancienne, manm egzekitiv, kandida, anfen, tou zanfan Sesel ki la, bonn apremidi. Konmsi zot en pe trankil, zot byen? OK. Zot pe esper sa gran dat arive. Mon prezantasyon ozordi i ganny fer an trwa, mon annan trwa pwen. Pti pe parey Simon Gill ozordi. Trwa pwen. Enn premye, i pou kouver ki sa gouvernman LDS pou fer ler nou pou antre, lekel nou bann priyorite. Premye pwen. Dezyenm pwen, ki nou bann plan a lonterm. E trwazyenm pwen, ki bann lezot mezir en gouvernman LDS i devret konsidere pour nou bouz sa pei devan. Alor, lo mon premye pwen, ki nou bann priyorite le 25 Oktob, kan Father pou antre State House e i pou regard sa pei devan li, i pou sef Legzekitiv, Komandan an Sef, e i pou annan bann desizyon enportan pour li pran. Pour mwan, sa ki LDS i trouv tre, tre enportan la ozordi, se ki enn nou trwa lipye i ater. Sa sekter ki apel tourizm i ater. E se li ki nou bezwen donn priyorite, premye keksoz. E ler li i ater, i anmenn deviz ater, i pran en bon pe travayer, i anmenn ek li, e i met sa lour lo gouvernman. Premye priyorite gouvernman i devret fer, asire ki sa ki pe marse dan biznes tourizm ozordi, donn li latansyon. Ozordi, annan detrwa lotel avek en kalite tourizm ki pe marse. Donn sa latansyon, fer li kontinyen marse. Me i annan lezot letablisman ki pa pe marse. E sa bann i nou priyorite pour fer zot osi konmans marse. Alor, sa ki nou devret fer, se dir avek lemonn ki Sesel i konpran sa problenm COVID, me nou dan Sesel, nou pou pran mezir pour fer sir ki ler ou vin Sesel, nou a teste ou, nou pou fer sir ki ou reste sen e sof, e ki ou a kapab al dan tou bann letablisman. Pa zis bann gran letablisman, five star, four star, me tou dimoun i a kapab ganny touris, e nou bezwen konmans sa lendistri. Sesel pa pou kapab reste fermen. Nou pa pou kapab kontinyen dir i annan maladi e nou pa trouv solisyon. Nou bezwen trouv solisyon pour fer li marse. Dezyenm keksoz ki en priyorite ozordi. Akoz tourizm i ater, i annan en kantite travayer ki'n perdi zot dyob. E i normal ki gouvernman i trouv li son responsabilite pour okip sa bann dimoun ki'n perdi zot dyob. Me sa ki nou, nou krwar nou devret fer diferan avek sa ki gouvernman pe fer ozordi, se kot li i dir avek en biznes touris, mon pa kapab ed ou akoz ou pa'n meet kriter, me selman son travayer ki ganny met deor, i dir ek travayer, be ou mon kapab ed ou. Mon pa konpran sa lozik. Petet en keksoz ki zot pe mazinen, se sa travayer i a dir, be gouvernman Msye Faure ki'n ed mwan. Alor, pour zot, sa i pli meyer ki dir, pran menm larzan, donn sa letablisman, li ki pou pey sa travayer, me selman kekfwa li sa travayer pa pou war gouvernman ki'n peye. Sa ler tou le de fason gouvernman ki peye. Me selman, avek lot fason, ou pe ganny en travayer ki an deor letablisman, i nepli travay, me i pe ganny en larzan. Tandis ki ti pou meyer ki i ti reste dan sa lotel, kontinyen donn en koudmen, parski lotel pou repran demen li. E dan sa fason, nou, nou pe servi nou larzan pour ganny plis prodiktivite. Sa en fason ki nou, nou krwar nou devret fer, tir politik dan welfare e fer li korekteman pour anmenn prodiktivite. Trwazyenm priyorite ozordi, nou rezerv. Bomaten, ler mon ti get site Labank Santral, mon ti vwar poudir rezerv 3 zour pase ti 428 milyon dolar. E sa i en rediksyon konpare 3 mwan pase ti 440. In konmans desann. Premye fwa mon'n trouv li desann. Savedir nou pe konmans manz dan rezerv. Avan ti annan en pe larzan pe antre, me la nou pe konmans manz dan rezerv. I enportan ki gouvernman, le 25 Oktob, toudswit, i bezwen vwar kot son deviz i konsernen e kot li gouvernman i konsernen, i annan keksoz imedyat ki i bezwen fer. Enn bann gro sours ki tir deviz dan pei, se det gouvernman an deviz. Son bann loan ki annan avek bann lenstitisyon miltilateral, bilateral, labank komersyal, eksetera. Gouvernman i devret annan en progranm toudswit pour apros sa bann dimoun, en pti pe parey i ti fer an 2008, ki i ti dir i pa pou fer ankor. I bezwen, akoz sirkonstans i spesyal, ti an deor son kontrol sa fwa si, i bezwen renegosye son det, i bezwen fer sir ki nou pa pey 40 milyon dolar dan en lannen, me petet nou a pey 10 ou 15. Nou bezwen negosye. Pa vedir nou pa pou pey larestan, me nou a pey li ler sitiasyon i amelyore. Dezyenmman, nou bezwen osi servi nou bann bon relasyon ki nou annan ek bann pei ki zanmi, ou bann pei ki pare pou asiste nou avek en don oubyen en loan, me bann term ki lo konsesyon, kot sa i a ede fer monte nou rezerv, i a ed nou pa neseserman servi sekter prive pou fini tou son rezerv tro vit dan en letan difisil. I annan en trwazyenm keksoz ki nou devret fer. Nou'n koz souvan lo larzan ki'n disparet. Me sa gouvernman Msye Faure pa tro kontan koz lo la. Me i enportan pour pep Seselwa, dan en letan difisil, kot i pe rod rezerv, i pe rod son larzan, rod sa bann larzan e fer vini. Parti Lepep i annan en manni manz son bannann, anvoy lapo lo nou. E byento i pou fer sa li. Vey dan bann PPB ki pe vini. US, zot pou fer sa. Me mwan, e sirtou lo sa 50 milyon dolar, ki i en gro sonm, mon annan en sel kestyon ki mon ti a kontan poz avek Msye Faure. E sa se ki ler zot dir, ler li i ti dir an 2015, nou ti ganny en don, ki pour bokou lannen zanmen zot in koz lo la. Gouvernman in pran sa don in donn SMB, e SMB in depanse pour fer vin manze. Kestyon pour li. In bezwen fer annan dokiman ki in gete avan in dir sa. Kestyon, akoz dan liv gouvernman 2002, si nou ti ganny en don, napa? Kote li in ganny sa lenformasyon? Si gouvernman ti pran sa don, ti fer kado SMB, i bezwen annan lenformasyon li. Me akoz dan liv gouvernman napa sa depans? Si SMB in ganny sa don, in depanse, in aste manze, in bezwen annan lenformasyon pour li dir sa. Akoz dan liv SMB napa? Se sa bann kestyon enportan lo zis en tranzaksyon. E sa gouvernman LDS i pou bezwen demann sa bann kestyon avek tou dimoun konsernen e servi tou son bann zouti a son dispozisyon pour trouv solisyon. Mon dezyenm parti mon prezantasyon, mon espere pa tro long, se kote nou ale lonterm. E lonterm pour mwan, pour nou, e dan sa ki'n mete dan sa manifesto, nou regard trwa pilye enportan: tourizm, lapes, sekter finansyel. Ki nou devret fer diferan avek sa ki Parti Lepep in fer ler i konsern tourizm? Annou pran tourizm premye. Sak fwa i annan lenvestisman ki ganny fer dan Sesel, nou, nou anvi fer keksoz diferan, dan lesans ki ler sa lenvestisman i antre, met Sesel premye. Alor si sa msye i dir i anvi fer en lotel, fer sir poudir ler i pral konstrir son lotel, son arsitek, son QS, son enzenyer, tou bann servis ki i bezwen, annou ankouraz zot pour servi Seselwa. Ler i pe al konstrir, annou ankouraz zot pour servi kontrakter Seselwa. Otan ki nou kapab, sa i pou anmenn benefis pour Sesel. Zour in fini konstrir, keksoz ki nou le fer diferan, demann li, ankouraz li pour li anploy Seselwa. I tre senp. Toultan met benefis e lanfaz lo Seselwa. Ozordi ou trouv sirtou bann lotel ki propriyeter etranze, zot kontan dir ou, be non, be nou top management i pou bezwen etranze. Mon dakor nou napa ase. Me dan plizyer sirkonstans, e sirtou dan tourizm, souvandfwa ki arive, nou annan dimoun, me nou dekouraz sa bann dimoun. Pa nou, me sa bann letablisman, zot dekouraz Seselwa. Seselwa i ganny mete alekar, i dekouraze, etranze i toultan pran sa plas. E Seselwa i toultan ganny dir i pa kalifye. Enn bann problenm ki kree sa sityasyon, se gouvernman egzekitif, e sa ki nou le sanze, i vin tro zanmi avek sa bann operater. I byen pour zot zanmi, me selman i pa devret en zanmi ki fors ou fer keksoz ki pa dan faver ou pep. Se sa ki nou, nou bezwen sanze. En faz ankor ki en envestiser i fer dan tourizm, parey dan lezot sekter, se i anvi re-envestir apre en moman letan. Gouvernman LDS ki devret fer diferan, se fast track sa bann re-envestisman. Dir li, si ou le fer extension, ou bezwen ganny permisyon Planning, ou bezwen ganny ekstra lasanm, nou pou donn ou priyorite. Akoz ou'n prouve ki ou'n kapab fer pour nou. E vi ki ou'n prouve, ou pa bezwen bribe personn, ou bezwen ganny trete dan en fason spesyal. Sa i a kree plis lenvestisman, plis lanplwa, e fer sir ki nou kontinyen lo en bon semen. Nou dezyenm sekter, lapes. Kwa ki nou le fer diferan? Si nou get sa sekter ozordi, nou vwar ki vreman, apard lapes artizanal, sa ki gro, sa ki pe anmenn larzan dan pei, se en lizin ton, apre bann bato lapes. Me ler nou get tou lede aktivite, ki kantite involvement Seselwa i annan ladan? Dan bato ton, propriyeter etranze, loperasyon etranze, profi etranze. Sesel i ganny, mon pa pe dir sa bann lenvestisman pa bon, i bon pour Sesel. Me selman sa ki nou gannyen, se licence fees, €10 milyon par an. Zot servi por, zot servi stevedores, ki byen. Me oli Seselwa dan sa lenvestisman? En gouvernman LDS i devret fer sir ki lo kote lapes endistriyel e semi-endistriyel, nou bezwen ankouraz Seselwa pour regard sa sekter. Si fodre, donn zot en lankourazman koman gouvernman, lans Seselwa dan lapes dan en fason endistriyel ki for, ki rannman nou pwason pou annan plis benefis pour Sesel. En lizin ton, par egzanp, ozordi, i pe fer byen, me ki nou koman Seselwa nou pe gannyen, apard, byensir, i anploy 400, 500 Seselwa, i pey elektrisite, i pey delo, i kit €2 milyon profi tou le lannen. Nou, gouvernman i aksyoner 40 poursan. Be eski sa i ase pour Sesel? Eski nou le vwar zis sa zoli ton ki sorti dan delo sale, nou bwi li, nou met dan en bwat, nou anvoy deor? Si ou ganny $10 par kilo, ou fer byen, me loins, bann lezot prodwi valer azoute, kot ou a ganny 60, $70 par kilo, akoz nou pa fer sa? Akoz napa lenvestisman dan sa domenn? Se pourtan, resaman nou'n koz avek Seselwa ki'n demande pour fer sa. Fresh tuna pour eksporte. Tou kalite leskiz, napa later, napa permisyon, nou bezwen demann en lot, etsetera. En gouvernman LDS i bezwen vini dir, OK, nou pe fer byen, me nou bezwen annan Seselwa pour al dan bann prodwi valer azoute dan pwason. Sa pou anmenn plis deviz, nou a kapab osi koman gouvernman rod fason fer zot eksport sa bann pwason, e si fodre donn zot en koudmen pour fer air freight vin pli vyab, nou bezwen fer sa. Pour nou peser lokal dan sekter lapes, mon get zis dan mon distrik, sak fwa i annan eleksyon, ou war ekskavater, ou war pti zafer pe pase bor lasose, kot peser i ete. Nou devret regard sa dan en fason diferan. Peser, nou dir zot dimoun difisil, me sa ki zot pe demande pa difisil li. Zot pe demann en fason senp pour zot kapab met ice lo zot bato ek labwet, en landrwa pour zot koste, en pe elektrisite aswar, en pti lalimyer ler zot antre, en landrwa zot kapab fer stokaz. keksoz senp, pa difisil, i pa kout milyon e de milyon. Me i pa en priyorite pour gouvernman. Akoz peser i ok li, i kapab mars dan labou Cascade. Sa i ok sa. Zis pour li anbark dan son bato. E nou ganny pwason, alor i ok. En gouvernman LDS i dir i pa ok sa. Dan tou distrik, e la mon pe mazin mon ser Glacis, Regina, mon pe get difikilte, mon mazin Anse Royale, Anse Boileau, enn bann keksoz zot dir ti pou ed zot, zis en bwe pour montre lapas. Bann pti pti keksoz, en gouvernman LDS i pou fer sir pour dir sa bann keksoz pou ganny adrese vitman. E la, Msye Andre, mon mazin Anse Aux Pins osi, mon krwar zot fasilite i pa vreman alaoter. E tousala, tou bann landrwa kot ou annan peser ek bann kominote peser, sa bann keksoz i devret ganny aranze. Dernyen sekter ki i enportan, sekter finansyel, ki LDS pou fer diferan, gouvernman i devret sanz son lapros avek bann regilater enternasyonal. Pa ki nou pou al lager ek zot, me nou bezwen pli proaktiv. Nou'n ganny blacklisted avek Lafrans, nou'n ganny blacklisted avek Linyon Eropeen. Toulede, mwan mon konvenki, toulede sitiasyon ti'n kapab ganny evite si ti annan en gouvernman ki ti proaktiv. Ki fason proaktiv? Ler Lafrans i dir ek ou, akoz ou pa'n donn li lenformasyon lo serten lakonpannyen offshore? Be i pa'n donn lenformasyon. Well, premyerman, i pa'n reponn email. Pa'n reponn, i pa'n ganny lenformasyon. Dezyenmman, ti napa lenformasyon pou donnen akoz sa bann lakonpannyen ti'n ganny struck off plizyer lannen. Ti napa lenformasyon pou donnen. Be nou, en dimoun pa ti kapab koz ek anbasader, koz ek Minister Finans Lafrans, dir sa lenformasyon ki ou pe rode la, napa sa. Akoz sa bann lakonpannyen in ganny struck off e anba nou lalwa, pa egziste. Zot pa oblize gard kont, zot in struck off, zot in ale, in mor. Napa kont. Zis sa. Si nou ti'n dir sa aler, reponn sa email, nou pa ti pou lo en blacklist nou. Avek Linyon Eropeen, ki nou lo en blacklist, li i dir ek ou, Sesel pe les tro bokou dimoun fer biznes pa pey tax, bann Eropeen ek bann lezot lakonpannyen. Be lalwa in sanze pou fer zot peye. Si zot fer biznes dan Sesel, byensir. Akoz i annan sa ki zot apel ring fencing. Eski nou'n dir zot? Non. Nou pa'n dir zot, non. Prezan, ler li i vin fer assessment kot ou, i dir, manman, be tou sa bann boug pa pey tax? Be mon pe al blacklist ou, be ou pa devret fer koumsa. Sa ler ou ti annan pou dir li, be pa peye, pa fer biznes isi li. Proaktiv, se sa ki manke. Mwan, mon ti annan leksperyans ki mannyer Morisyen ti fer li. I veye ki zour G7 pe al fer son meeting, oubyen G8, en mwan avan, oubyen 2 mwan avan, Gouverner Labank, Minis Finans, PS, tousala in monte. Zot in al war tou sa bann sef laba dan Lerop, dir li, get lezislasyon nou pe al pase, get ki nou, nou pe fer dan nou sekter. Nou pe vreman swiv ou nou. Nou lo pli o nivo compliance avek ou nou. Ki zour prezan zans la i vin la avek zot bann enspekter pou get nou, zot dir, non, be Moris i ok li. Napa problenm ek Moris. Tou zafer i ok. Nou fek koz ek zot semenn pase. Proaktiv. Se sa ki manke dan Sesel. E mon konnen avek Father, Prezidan Ramkalawan byento, zot konn li lo proaktiv zot. Sa pou enn bann eleman ki pou fer en gouvernman LDS for. Mon krwar mon'n run out of letan, me selman, zis bann, mon trwazyenm pwen sa, dernyen, lezot mezir, apard sa bann mezir lonterm, redwir kou lavi. Redwir kou lavi, pour mwan, se enn bann fason. Nou pa kapab annan nou en lorganizasyon gouvernman ki bann marsan deor i dir ek ou, be zot, zot enport keksoz pli bon marse ki li. Pa kapab. Mon ti koz resaman avek en marsan, i ase gro. I montre mwan son bann keksoz ki enporte, i montre mwan pri STC ki zot, zot enporte, e pour li pli bon marse, e pour li sorti kot sours li. Nou pa kapab kontinyen dan sistenm koumsa. I annan en keksoz ki mal dan lafason en gro lakonpannyen Leta, ki pou egzekitiv, ki nou bezwen fer keksoz diferan. Nou bezwen rod solisyon pour fer sir ki marsandiz i ariv Sesel a en pri ki meyer e ki li i pou fer pri Sesel desann. Nou tou nou pey en bil telefonn tou le mwan. Nou, en gouvernman LDS, mon pou donn zot zis en pti legzanp. Father pa ni ti ankor, well, i pa ankor vin Prezidan, ti Leader Lopozisyon. Ler Bidze ti dir avek Telecoms, ler zot vin pour zot Bidze, be dir mwan akoz zot pe fer bann lakonpannyen vol Seselwa? Prezan zot in ofanse, i dir, be ki mannyer pe vol Seselwa? I dir, be ler ou sarz, mon koz pour 5 segonn, ou sarz mwan pour 1 minit. Be ou pe vol mwan. Pa'n tro tro kontan. Apre zot in vin en pe arogan, nou'n blok zot bidze, nou'n freeze. Be apre ki nou ti war? Detrwa mwan pli tar, tou sa bann operater i bil ou par segonn. Selman gouvernman ti dir pa posib, akoz i difisil pour al kalkil segonn, tou sa telefonn. Sa ler i fasil sa, i annan IT sa ki fer tousala. Personn pa kalkile sa. En gouvernman LDS i devret proaktiv ek bann operater telekominikasyon, rod fason pour fer desann pri telekominikasyon. Pareyman avek labank, tou le mwan nou pey loan. Rod fason avek labank dan en fason proaktiv pour fer desann kou lentere. Gouvernman i devret en one-stop shop kot nou elimin tou sa red tape. Ler dimoun i anvi fer biznes, fer li vit, fer li efikas. Gouvernman i devret regard li konman en partner dan biznes. I pa zis en msye ek en baton, ek en mayos, i pe debout pour li mayos ou ler ou pe fer biznes. Se sa ki nou devret tire sa lespri, ki ou en mayos e ou pou debout la pour ou bat dimoun dan biznes. Ou la pour fer keksoz marse. Sistenm tax. Sistenm tax ozordi i tro konplike. I pa neseserman konplike akoz son fason legal li, lafason i pe ganny administre. Ou tann souvan Customs i dir ou, nou'n war sa lo FPAC, i dir ou ler marsandiz ti antre, sistenm pa koz ek lot sistenm. Tousala atraver IT i devret sanze. Ozordi nou kapab pey bil telefonn online. PUC in ariv online. Be SRC i devret online li osi. E ler i online, i pou konnen lekel sa dimoun ki'n peye. Ler ou marsandiz i arive, ou pey online, ou clear online. E zot, zot a fer bann check zis ler zot annan soupson. Koumsa marsandiz ava antre vit, peyman i ganny fer vit, tou keksoz i klersi vit, pri marsandiz a desann. Tou bann dimoun ki pey tax, si i online, si i en fason modern, SRC i konnen konbyen ou'n anmase dan en pti magazen Anse Etoile. Toulezour zot pe vann, si i vann R25,000, i bezwen annan 3,000 e kek roupi pour gouvernman ladan, VAT. Lekel ki konnen si i annan, si in deklare? Personn. Be si ozordi avek sistenm IT ki nou annan, sak fwa ou aste marsandiz, bil i ganny peye, zot annan resi, ou pou anmas plis larzan. Ler ou anmas plis larzan, i vedir ou kapab fer desann ou tax. E se sa ki en gouvernman LDS i anvi fer. Anmas plis larzan e servi sa loportinite pour fer desann tax e fer tax vin senp pour tou Seselwa. Lagrikiltir. Mon pa eksper dan lagrikiltir, me selman dan lagrikiltir, sa detrwa vizit mon'n fer lo bann laferm, tou sa bann fermye i dir ek ou, napa extension service. Ler zot ti konmanse, ti ganny lenfirmite pour kas later, pour rod delo, pour rod fasilite. Akoz ou en pti fermye, ou ganny large ou tousel deor. Ou debourye, rode mannyer pour al rod en JCB, rode pour al, ki mannyer pour fer ou biznes. Ki mannyer en gouvernman LDS i devret regard sa? Get sa sekter konman en sekter kot ou osi ou en partner. Alor rod pour redwir kou pour sa bann dimoun. E enn bann fason ou kapab redwir kou, se ou annan en servis gouvernmantal, mon pa pe dir free, be selman akoz ou annan en kontrakter a ou dispozisyon ki toulezour i pe fer sa kalite louvraz, ou dir ek li ozordi i annan en fermye Val d'Andorre ki annan en landrwa ki i pe al kase e in demann sa servis, i a peye li. Me i pa pou bezwen pey en kou mobilizasyon, parey si li, li menm, li tousel konman en pti fermye ti al demande. Pareyman si i bezwen al fer en semen angar anler Anse Etoile, i a konnen ki mannyer pour al fer akoz i deza annan resours dan sa landrwa. Sa pou redwir kou pour bokou sa bann fermye. Donn zot gidans, extension service, nepli annan. Nepli annan, zot nepli konnen ki kemikal pou servi. Tou sa bann keksoz bezwen ganny aranze. Mon koleg, mon krwar Msye Georges in koz lo bann zafer renouvlab e lenerzi. Mon sel keksoz mon ti le azoute lo la, ozordi ler ou al Ile du Port e Ile de Romainville, ou get sa bann gro lelis pe vire, konmsi ou demann ou lekor, be eski ti vo lapenn $28 milyon lasistans ki nou ti gannyen? Ki i pe donn nou an retour? I sov nou 2%, 2% dan ou bil. E mon pa tro asire si ou'n santi li. Savedir dan R100, kekfwa ti a vin R98. Be selman si nou ti pran menm lenvestisman, nou ti met li dan pano fotovoltaik lo ou lakaz, i pa vire li. Napa sa wear and tear lo la. I dir 30 an, 40 an, e li i ti pou redwir ou bil tou le mwan li. Be akoz bann pti lide ki nou devret kapab fer, 30% prodiksyon PUC i al kot lakaz, akoz, e sa mon krwar i devret en proze, Father i a kapab konsidere ansanm avek tou bann parti prenan enportan pour zot konsidere, se konsidere met pano lo tou bann lakaz. Akoz si ou ti annan 150 mil roupi ozordi pour ou lakaz, ou ti kapab preski pa pey bil ditou elektrisite. Akoz i prodwir ase elektrisite pour kapab pey tou ou fre tou le mwan. Be en keksoz ki pou dir 30 an, 35 an, eski i pa vo lapenn tir sa lour lo PUC pour donn lakaz, pour sibvansyonn nou ek sa ozordi? I dir i pe sibvansyonn nou li. Sanmenm sa i bezwen vann elektrisite ser ek Seybrew ek bann lakonpannyen komersyal, i dir akoz i pe sibvansyonn nou. Be tir sa sibvansyon lo nou, fer nou ganny li preski pour nanryen, ou a koup ou depans an deviz lo delwil, anmenmtan ou a fer desann pour bann lakonpannyen komersyal akoz ou pa pe bezwen ekstra larzan ek li. Se bann pti lide ki nou dan en gouvernman LDS nou krwar nou devret pe fer. Pour bann Seselwa, biznes Seselwa, sa mon dernyen pwen, mon dernyen pwen, bann biznes Seselwa, en gouvernman LDS i bezwen fer sir ki kontrakter Seselwa, bann biznes Seselwa i ganny priyorite, sirtou kot i konsern travay gouvernman. Travay gouvernman, se li ki ansarz capital projects tou le lannen, 1 bilyon roupi preski. En kantite larzan sa. Ozordi ou annan ou en kantite pti kontrakter, pti biznes, ki zot napa en sans, zot napa en sans ganny en kantite sa bann kontra. Akoz? E mon a donn zot en senp legzanp, e ki nou, nou devret fer diferan konpare ek sa ki pe arive. Mon a donn zot en senp legzanp ki kouran la. Sa semenn pase, en dimoun i dir ek mwan, get dan Nasyon, ou a trouv avertisman pour konstrir en batiman 5 letaz, mon krwar 6 mil met kare, e zot in donn en deadline le 30 Septanm, savedir dan 3 zour, pour fer site visit. Fek mete sa. Prezan ekout sa ki zot dir. Pour fer site visit, apre nou pe rod sa ki pou vin met son tender, fodre ou met tender pour fer design, ou pe al design tou ou. Ou pe al fer antye son proze, ou pou mont li, pou siperviz li, tou zafer, e se sa ou kontra. E kan ou bezwen rann sa, kan ou bezwen rann tou sa de lenformasyon? Le 17 Novanm, dan 6 semenn. En building ground plus 5, mon krwar i apepre 1000 met kare sak floor, so ou pe koz 5 mil met kare. Be se en gran batiman sa. Pli gran ki Central Bank. 6 semenn pour design. Eski pa en keksoz ki mal sa? I fer ou demann ou lekor sa kestyon. Eski se pa en zafer aranze? Eski se pa en zafer aranze? Ki nou, nou devret fer diferan? E sa proze, si ou kalkil sa grander, i bezwen dan 150 milyon roupi, 200 milyon roupi. Be ki nou, nou devret fer diferan? Napa en lirzans pour al mont en batiman 5 letaz pour gouvernman la ozordi. Mon pa vwar sa lirzans mwan. Ou donn son letan, ou dir, be pandan sa prosen 3 mwan ki vini, nou pe envit tou bann arsitek lokal pour vin donn nou design ki zot krwar i merite. Lala ki nou, nou anvi konman en lorganizasyon gouvernman. Apre sa 3 mwan, nou'n ganny en design ki nou kontan. Prezan, nou fer plan, nou envit bann dimoun pour fer zot pri pour sa batiman. E nou ankouraz bann lakonpannyen ki anploy Seselwa bokou, ki reenvestir dan Sesel e ki fer marse biznes Sesel. Se sa bann ki nou devret donn zot priyorite, paski se nou larzan, se larzan gouvernman. Se sa ki nou devret fer diferan, sa pou fer plis biznes al pour Seselwa, plis larzan retenir isi, plis reenvestisman Sesel. Mon konklizyon, met Sesel premye dan tou sa ki gouvernman i fer. Met Sesel ek Seselwa premye. Dezyenm, fer Sesel vin efikas. Sa servis piblik vin efikas. Ou pe al konstrir lenfrastriktir, vin efikas, vin proaktiv. Finalman, dan tou sa ki ou fer, mazin Sesel premye. E mon krwar se sa ki sa gouvernman LDS pou fer, se sa ki nou e zot, zot pe kanpenn laba deor pour dir met bannla ater, le 22, le 23, le 24, nou pou, parey nou'n dir ki nou fer, pou tik anler e nou fer sir ki Father ek son tim i mont State House, nou transform sa pei pandan sa prosen 5 an. Mersi bokou. Mersi bokou. Mersi bokou, Ahmed. Mon ti pou ros mon call ou to order, akoz la mon'n ganny mon sans la. Me anyway, nou pe al terminen, mon bann zanmi, avek the best for last. So, pa bezwen tro trakase, nou pran en pti drink, en pti snack, en pti diskisyon apre. Mon demann zot pour zot met zot lanmen ansanm, pour zot welcome Father Wavel, ki nou kandida prezidansyel, ki pour adres nou lo nou manifesto. Mersi. Bon, mon krwar ki mwan, mon pou vot pour LDS. Zot tou, mon krwar zot pou al vot pour LDS. Nou tik anler. Be, ok, be annou al pran refreshment, nou. Party Leader, Council LDS, kandida vis-prezidan, tou bann kandida e tou nou bann aktivis ki'n rasanble apre midi. Mon krwar ki nou'n ganny serten apersi lo serten lide ki nou anvi met devan. E mon ti ava kontan premyerman remersye tou bann dimoun ki'n travay lo sa progranm. Mon konnen dernyen fwa mon ti mansyonn non en dimoun en pe bokou, e i pa ti ekspekte mon pou nonm son non sa kantite, me selman mon bezwen fer li ankor apre midi. Paski i annan en dimoun ki'n vreman sa anchor, sa lank ki nou bezwen, e ki'n pous nou, e ki'n trakas plis lo sa manifesto anmezir ki nou'n donn li lide. Kekfwa anmezir ki nou'n reflesir lo sa manifesto ansanm e donn plis lide, plis louvraz in vin lo li. Met nou lanmen ansanm e, silvouple, aplodi Msye Roger Mancienne. Roger i vreman sa dimoun ki'n pran tou sa bann lide, met ansanm e fer sa travay. E mon bezwen dir ki i pa fer premye fwa ki Roger i ganny sa latas. Tou bann eleksyon ki mwan mon'n debout konman kandida, Roger in ganny sa latas. E a sak fwa, i pa arete pour li emervey mwan. E mon ti ava kontan osi profite pour remersye Roger pour bann parol tre zanti, tre kind ki in dir an mon faver. Bon, letan nou pe regard tou sa bann lide ki'n ganny prezante, mon krwar ki i annan en keksoz ki evidan. LDS i anvi transform nou pei. LDS i anvi fer keksoz dan en fason diferan. E letan nou pe vini, nou pa pe mazin zis bann endividi, zis bann dimoun ki siport LDS, me nou pe regard nou pei an antye. Nou pe regard Sesel e ki plas ki Seselwa pou annan dan devlopman nou pei. Be sa dan li menm li, i fer nou, i bezwen otomatikman pous nou dan sa moman kot nou ete, pour nou realize ki poudir sa travay ki nou'n fer, nou ki'n dan lopozisyon pandan tou sa bann lannen, bann dimoun ki'n zwenn nou dan lopozisyon, ki poudir nou'n travay pour nou anmenn demokrasi devan. E li dan demokrasi, i pa zis en kestyon ki mannyer ou pou vote. I pa zis en kestyon mon annan drwa. Me demokrasi i osi anmenn nou pour nou fer sa kontribisyon ki nou pei i kapab annan devlopman ki prop, i anmenn nou pour nou regarde ki mannyer nou kapab vreman pran swen avek nou dimoun, e an dot mo, i anmenn nou ver vre devlopman e ki mannyer sa larises i ganny partaze. E si pandan nou letan dan lopozisyon, nou'n met bokou lanfaz lo la, dan travay ki nou'n fer dan Lasanble, ensidswit, se parski nou krwar ki poudir larises nou pei i pa'n ganny byen partaze, e akoz i pa'n ganny byen partaze, se parski pa tou moman ki Seselwa in kapab vin devan pour li devlope. I annan en kantite lenstans kot Seselwa in trouv li fas a en miray an ros, akoz serten etranze ki'n ganny sans. Seselwa ki'n kalifye, ki'n burn the midnight oil, parey nou dir an Angle, ki'n etidye, letan in ganny son morso papye, in retourn Sesel, in trouv en etranze ki devan li. Kan li i kapab fer sa travay. E souvandfwa, sa Seselwa in trouv li pe montre sa etranze ki mannyer pour travay. Nou napa nanryen kont etranze nou. Me selman nou dir, dan nou pei Sesel, parey i arive dan nenport lezot pei, nou sitwayen ki kalifye, nou sitwayen ki kapab fer biznes, nou sitwayen ki kapab ganny en pti lankourazman ankor pour li avans devan, i devret ganny priyorite. E tou pei i dakor avek sa. Ou pa pou kapab zis al Langleter ganny en plas travay, i pou regarde, be eski i annan en Angle la ki kapab fer sa travay? Menm parey avek nenport lezot pei. Alor nou, nou'n pouse, e tousala i form parti sa lamars ver lademokrasi. E ozordi, mon krwar ki letan nou pe regard otour nou, spesyalman letan nou pe regard sa eleksyon, regarde, konbyen lannen ki nou'n lager pour ganny en deba prezidansyel? 2020 pou annan. Be sa se gras a nou sa, aplodi nou lekor. Regard ki mannyer ozordi, par egzanp, i annan en progranm ki'n pase lo SBC, Konn Ou Kandida. Be pa toultan mon ti en mons? Be premye fwa ki en dimoun i konnen ki poudir mon plere. Parski mwan, mon pa ti sipoze plere, mwan. Tousala, mon bann zanmi, i form parti sa travay ki nou'n fer. Ozordi, letan ou tann en prezidan oubyen ou tann en dimoun dan gouvernman i dir avek ou, "Non, nou bezwen fer atansyon, pangar FPAC." Be 15 lo 10 ki'n fer FPAC vin sa ki i ete. Alor, mon pe senpleman dir avek zot ki sa travay ki nou'n fer in vreman en sikse. E ozordi, menm lapolis, lontan lapolis ti fer bay avek ou. Ozordi, letan i pe fer bay avek ou, ou filmen li. I tenir son lekor. Letan i dir avek ou zis fer, ou dir, "Mon annan mon avoka." I pa kapab fer plis ki sa avek ou. Tousala se bann keksoz ki nou'n lite. E mwan, mon annan sa konfyans ki poudir, atraver sa travay ki nou'n fer, se sanmenm sa tranzisyon ki pou vin otomatik, parski lepep Seselwa i konpran ki poudir LDS, atraver sa ki nou'n mete dan nou manifesto, atraver travay ki nou'n fer, nou pou anmenn Sesel lo en pli o nivo, premyerman, me lo sa pli o nivo, sa Seselwa pou kapab idantifye son lekor. Sa Seselwa pou kapab war ki son kalifikasyon pou ganny rekonnet, son abilite pou ganny rekonnet, alor son zanfan pou dan en pli bon lanvironnman letid, sa travayer pou dan en pli bon lanvironnman travay, sa envestiser pou ganny bann kondisyon ki normal, e alor nou tou, nou pou prospere. Sanmenm sa ki nou dir, Sesel pour tou son zanfan. Se tou ki nou pe rode, nou. Donk, mon bann frer ek ser, wi, i annan en kantite challenge. E se sa ki nou manifesto i adrese. Nou manifesto i adres bann challenge. E bokou dimoun i dir, be Father, be ou konnen egzakteman ki ou pe al rode? Zafer i sal. Deza la, Onorab Afif in dir ki kof rezerv in ariv 438 milyon. Letan i dir 438 milyon, i annan en bout ladan ki pa pou nou. Pa bliye sa. I annan en bout ladan ki pa pou nou. E alor, dimoun i enkyet. Mwan, mon dir, annou pa enkyet. Nou, nou bann gerye, nou. Nou bann gerye. Letan zot in kas nou latet, in anvoy nou lopital, nou revin ankor. Nou dir ki annan ankor? Letan zot in pous nou dan Lasanble, nou'n sorti, apre sa nou'n retournen, nou dir nou la, nou la ankor. E se egzakteman, se sa lespri ki dan nou. E se sa lespri ki pou fer nou pran sa bann challenges dan en fason ki en zonm i pran en challenge, ki en fanm i pran en challenge. E nou dan LDS, nou annan zonm avek fanm ki solid. E alor, sa pei, nou pou retourn li lo son semen ki drwat e nou pou fer li al devan. Donk, e mwan parfwa, wi, letan mon regard sa bann challenge, ensidswit, i kapab paret gro. Me ou konnen kisisa ki donn mwan lankourazman? Letan mon koz avek Seselwa. Letan, par egzanp, ou koz avek en dimoun dan ledikasyon e i dir avek ou, "Father, nou kapab sanz sa sistenm ledikasyon." E letan ou ekout Msye Zotique Pragassen semenn pase, be pa ti en breath of fresh air, parey nou dir? Msye Zotique Pragassen in montre nou ki mannyer nou sistenm ledikasyon i kapab ganny transformen. E mwan, letan mon ekout sa, mon dir, be byensir. Ou annan ou en lekol prive ki ganny run, ki son headmaster i en Seselwa, mazorite son bann teachers i Seselwa, avek enn de etranze, parey dan lekol gouvernman, son bann etidyan i Seselwa. E zot rezilta i ekstraordiner. Be dan lekol gouvernman, be pa nou annan head teacher Seselwa? Pa nou annan zanfan Seselwa? Pa nou annan teachers Seselwa? Be akoz li son standar i pli ba? Nou deza annan model lo ki mannyer nou pou amelyor keksoz, ki mannyer nou pou sanz keksoz. E sa, mon bann frer ek ser, se sa ki donn mwan lankourazman, parski i montre mwan ki poudir nou kapab sanz nou sistenm ledikasyon e fer ki tou zanfan Seselwa i kapab ganny en meyer ledikasyon. Eski nou krwar ladan? Letan nou koz lo problenm drog dan nou pei, e letan dernyen fwa dan konvansyon mon ti dir avek zot, ti annan en garson ki ti'n vin koz avek mwan. Be si mon dir avek zot ki poudir depi sa letan, in annan anviron 10 dimoun, 10, e mon pe dir zot la aswar, in annan anviron 10 dimoun ki'n involve dan biznes trafik drog, ki'n vin koz avek mwan. Konnen ki zot pe dir avek mwan? Father, nou'n tann ou. Nou, nou anvi arete dan sa biznes drog, akoz nou anvi refer nou pei. Pou lemoman la, nou pa'n ganny okenn lankourazman. E alors nou'n fer sa ki ti pou anmenn plis larzan dan nou pos, me selman nou anvi kontribye pour nou kapab aret ek sa biznes drog, pour nou form parti dan sa konba kont drog. Eski sa pa donn nou lespwar ki poudir nou kapab aret sa zafer drog dan nou pei? Me byensir. E letan nou pou'n kapab anmenn en konba ki normal kont lenportasyon drog, parski bann dimoun ki involve ladan, zot menm zot, zot anvi vin devan pour zot arete, pour zot regarde ki nou kapab fer. E nou annan en plan. LDS i annan en plan. E se pour sa rezon ki dan nou manifesto, letan nou koz lo lalit kont drog, nou'n ekrir klerman ladan. Akoz nou krwar ki poudir nou kapab elimin sa bann hard drugs, heroin, cocaine, sa bann zafer la, fodre i vin lepase pour nou lazenes Seselwa, e fodre ki nou bann zenn Seselwa, zot konsantre, zot travay, e non pa zot obor semen pe kik. Mwan, mon pa krwar ladan, e nou, nou pa krwar ladan, parski nou krwar ki poudir tou Seselwa i devret kapab travay, ganny ase larzan dan son pos, nouri son fanmir e debourye. Nou krwar ladan? Egzakteman. Donk, ozordi, letan nou lo sa size drog, malerezman, i zis annan en kanpanny. Ou tann, mwan, mon pa krwar, I mean, Danny Faure pe vini, pe koz zis lo drog, zis lo methadone. Nou, nou koze lo methadone, parski nou krwar ki poudir sa bann zenn, e la mon anvi ki nou ganny li kler, e ki sa bann zenn ki lo methadone i realize, ki poudir si ozordi i annan 10 poursan nou popilasyon ki lo drog, se pa anba en gouvernman LDS. Se anba en gouvernman ki Danny Faure ki Prezidan. Nou annan nou 10 poursan nou popilasyon ozordi ki'n ganny afekte avek drog akoz en gouvernman US, en gouvernman Parti Lepep, en gouvernman SPPF. Nou dan LDS, nou pa'n met en zanfan Seselwa lo eroin. Se zot ki'n met nou zanfan lo eroin. E nou, konman LDS, nou, nou pe vin tir nou bann zanfan lo sa eroin, e se pour sa rezon ki nou ava ed zot atraver progranm methadone, nou ava ed zot avek bann lezot kalite progranm pour ki finalman zot ava sorti konman bann lesklav. An dot mo, nou konman LDS, nou pe vin liber zot. Nou pa bezwen al dan sa bann lezot gran gran diskour. Donk, frer ek ser, se sa mesaz ki nou bezwen anmenn kot sa bann zenn. Annou pa ezite pour nou koz avek zot fran pour fran. Pour nou dir avek zot, nou, nou zot liberater. Sa bann ki la la, pou kontinyen gard zot kot zot ete. Parski sa bann ki la la, i kontan letan zot pase, zot war sa bann ghetto. E aprezan, zot vin zwe politik letan en eleksyon i arive. Me nou, nou en parti politik ki serye, e se pour sa rezon ki nou al koz avek manman, papa, boyfriend, girlfriend, sa bann zenn ki dan sa bann sityasyon. Parski nou anvi dir zot vreman ki nou anvi liber zot manm lafanmir. Donk, mon bann zanmi, letan nou pe regard sa bann keksoz ki pe arive ozordi. Letan ozordi, e la dan sa progranm lot zour, en dimoun pe koz zis lo COVID. Oke, COVID, nou konnen ki poudir pa nou ki'n envit COVID, COVID in vini. E nou bezwen deal avek COVID. E aprezan pe koz lo leksperyans. Nou dan LDS, nou pa'n dan gouvernman nou. Nou'n dan Lasanble. Selman mon kapab dir avek zot ki nou kontribisyon ki nou'n fer atraver Lasanble, in en kontribisyon ki pozitiv, en kontribisyon ki bon. Me ou konnen ki nou'n dekouver? Sa gouvernman ki la ozordi la, ki koz lo zot leksperyans, zot in bite. Akoz zot in bite? Premyerman, Msye Faure i vini i dir, bon, ka COVID, nou pou pey tou biznes. Apre i retournen, i dir, non, nou pa pou kapab pey tou. Nou pou pey en pe. Si ou annan larzan dan labank, ou pa pou kapab ganny larzan. Apre sa, zis apre ki i disoud Lasanble, i dir i pou pey tou dimoun. Zis vini, vini, tou keksoz pou oke. Eski sanmenm sa ki ou apel en gouvernman ki annan en plan? Lagrikiltir, zis koman COVID i tape, zis koman COVID i tape, i war 15 kare later pour li donn bann fermye. Ziska ozordi, ni en kare later pa ankor donnen. Tou bann fermye, tou bann fermye, zot ti pou annan zot en outlet. STC ti pou aste tou zot prodwi. STC in aste, bann fermye? STC in aste prodwi? Non. Bite ankor. Peser, STC ti pou aste tou zot pwason. Apre sa, nou tann peser Praslin pe konplent, napa tou sa bann zafer. Donk, i napa en plan. E se pour sa rezon ki nou, nou bezwen vini avek sa plan pour nou sanz keksoz e pour nou met keksoz lo bon semen. Ozordi, nou pa konnen si i annan COVID dan nou kominote. Se sa vre sityasyon. Nou pa konnen. En zour ou tann en lanons. Mon annan tou respe pour nou bann dimoun dan lasante. Me selman, ozordi, nou pa konnen. Akoz nou pa konnen? Se parski, apre nou bann premye ka, nou ti ganny dir pou annan teste lo nivo nasyonal. Mon pa pe dir zot sa ki manti. Dan Lasanble Nasyonal ti anonse ki poudir zot pe al teste, zot pe al fer bann tes dan kominote. Apre sa, napa okenn tes ki'n ganny fer dan kominote. E nou dan LDS, mon pe dir zot, sa i en keksoz ki nou pou pran li serye. Nou pou bezwen, le moman ki en gouvernman LDS i rantre o pouvwar, avek lagras Bondye, nou pou bezwen fer bann tes pour nou konnen egzakteman ki status nou popilasyon. Once ki nou konn nou status, nou ava kapab deklare avek lemonn, napa COVID dan Sesel. E apre sa, nou ava vey bann dimoun ki rantre, akoz sel fason pour COVID rantre, i ava dan nou bann por. I ava lo erport, i ava lo por. E sa ki Ahmed fek dir, konsernan pour nou larg lanmen bann ti lotel, ensidswit, pour zot kapab debrouye, i pou vin atraver sa. Parski nou pou dir avek lemonn antye, napa COVID isi, vini, lebra ouver, nou ava fasilit keksoz pour tou bann letablisman kapab ganny zot sertifikasyon pour zot kapab resevwar kliyan. E la, aprezan, mon bann frer ek ser, ki larzan i ava kapab rekonmans antre dan nou kof. E ki pou arive, Seselwa pou kapab debrouye. Me byensir, sa size COVID, parey Ahmed in koz lo la, nou pou annan bokou keksoz pour nou fer ankor. Me nou, fodre pa ki nou per. Fodre pa ki nou per, akoz nou, nou anvi pran bann aksyon neseser ki pou tourn sa sapit e anmenn nou ver prosperite. Donk, frer ek ser, LDS, atraver sa ki nou'n koze, nou pe koz lo linite nasyonal. Anmenn nou pep ansanm. Fini avek sa bann zafer divizyon. Fini avek sa bann zafer ki nou'n tande dan Truth. Fodre nou efase sa sapit. Fodre nou vir sa paz. E fodre zanmen ankor en Seselwa i ganny arete, i ganny anmennen dan en bwa, i ganny bate, i trennen, i ranpe, e apre sa, avek en lasans, i kapab reganny son lavi. Fodre zanmen ankor en Seselwa i ganny trouve byen bomaten e de zour pli tar, zot anmas son lekor, in ganny anmare avek en masin bato. Fodre zanmen ankor ki lapolis i zis vin atrap ou, i bat ou, i met ou dan kaso e napa nanryen ankor. Fodre zanmen ankor i annan sa bann zafer detansyon ilegal. Se sa ki nou pe koz lo la, lazistis. Fodre ki tou bann paran ki pe rod zot zanfan ki'n disparet, fodre ki zot konnen. Tousala pou ed nou pour nou rekonsilye. E letan nou pe koz lo linite nasyonal, nou pe koz lo tou sa bann keksoz ki pou fer nou vin pli for konman en pep, ki pou fer ki Seselwa pa pe regard kanmarad dan diferan fason. Fodre pa ki ou politik, si ou siport en parti politik, sa i ou konsern sa. Menm parey avek ou larelizyon, sa i ou konsern. Si ou en Katolik, sa i ou swa. Si ou en Anglikan, si ou en dimoun ki dan en legliz Pannkotis, sa i ou zafer sa. E pourtan, ki nou pe tande ozordi? Nou pe tann en bann politik ki pourtan zot pe dir koste, selman zot menm zot, zot pe fer en politik dekoste. Non, nou pa kapab fer de keksoz. Donk, nou pe rod sa linite nasyonal ki pou ganny anglobe, ki pou ganny tou son lafors dan nou sistenm miltiparti. Nou pe dir ouver loportinite pour Seselwa. E mon ti pe riye akoz i annan serten dimoun, serten nou bann prop siporter ki dir, "Father, fodre ou fer atansyon, tel dimoun i en loportinis." Be mwan, mon anvi dir avek zot tanto, nou, nou anvi fer Sesel vin en pei loportinite. Letan Sesel i vin en pei loportinite, fodre sak Seselwa i vin en oportinis. Me ou konnen ki pou son diferans? Ou pou vin en oportinis, me pou annan en lalwa pour tou dimoun. OK? Pou annan en lalwa pour tou dimoun. Ou ale debourye ou. Debourye, vin sa oportinis, ou ava swiv bann menm prosedir. Si ou'n tik dan tou bwat, ou ava ganny sa posibilite pour avans devan. Be si i annan de bwat ki manke, ou pa pou kapab vin kot Msye Afif, dir avek li, "Chief, i mank mwan de bwat, be gete ki ou kapab fer." Ou pa pou kapab telefonn mwan, parski mwan, mon nimero telefonn zanmen i sanze, e zanmen i pou sanze, pour dir, "Be Father, i mank mwan de pwen, ki ou kapab fer pour mwan? Koz ek tel dimoun laba e dir li pa gete." Non, mon pou dir avek ou, "Non, frer. Fodre, si i annan 10 bwat, fodre ou 10 bwat in tik." Se sa ki mon pe dir, en pei avek loportinite, kot sak Seselwa i pou konnen ki poudir i travay dir, i annan son larzan, i annan son fasilite pour li ganny son loan, i pou kapab debourye. Pou napa lobstak ki pou vin dan son lipye. Pou napa boul feray ki pou anmare avek son lipye. Se sa ki LDS pe vin fer. LDS pe vin tir tou sa bann lanpayaz. Parey manrmay i dir konmela, LDS pe vin tir tou sa bann lapay dan snack. OK? Nou pe vin tir tou sa bann lapay dan snack pour ki sak Seselwa i ava kapab enjoy son snack byen menm. E letan nou pe dir sa size loportinite, se la kot bann manm in koze pli boner, Bernard in koz lo lakaz. Ozordi nou annan en sistenm pwen, malerezman, sa sistenm pwen i favoriz serten dimoun. Be nou, nou pe dir non, nou bezwen ankouraz nou bann zenn osi pour zot planifye zot lavi. Nou pa kapab annan en sistenm pwen ki pour ou ganny pwen, pour ou ganny en bout later oubyen pour ou ganny en flat, fodre garanti ou annan plis ki trwa zanfan. Letan ou annan plis ki trwa zanfan, la ou pwen i monte menm. Be tandis ki sa zenn profesyonnel ki li i anvi planifye son lavi, i napa zanfan, zot dir avek li, "Non, non, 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 ou pa pou kapab ganny ase pwen." Be nou bezwen osi ankouraz sa zenn profesyonnel. Sa zenn profesyonnel ki anvi parey en zwazo, i anvi fer son nik avan ki i ponn dan sa nik. Be nou, nou pa pou ankouraz nou bann zenn pour al dan sa direksyon? Sa zenn ki annan sa posibilite pour li aste later, e se la kot nou'n dir nou pou ouver bann kare later, nou ava osi ankouraz prive pour ki Seselwa ki annan sa abilite, i ava kapab debourye. Mon al labank, i annan trwa zenn fiy. Sa trwa zenn fiy, zot trwa profesyonnel. Zot dir avek mwan, "Father, nou kot nou ete, nou lapey i bon, nou pe travay labank, nou annan, zot labank i donn nou fasilite loan, nou kapab aste nou bout later e nou kapab osi ganny loan pour nou fer nou lakaz." I dir, "Be nou bite, nou bloke. Nou bloke konpletman." Be nou, nou anvi larg lanmen sa bann zenn. Parey zot ava rapel dan Lasanble Nasyonal, letan mon ti lev sa pwen konsernan sa 7 profesyonnel ki ti'n ganny 300 met kare Perseverance. E Minis dan Lasanble ti dir, mon ti plede menm dir, "Minis, ed sa bann zenn, zot pa dakor avek sa 300 met kare, parski bann lezot later dan Land Bank, i annan ki al ziska 1400 met kare," ensidswit. Si mon dir avek zot, mon'n zwenn en pe sa bann zenn, 6 mwan pli tar, 6 mwan, 5 mwan pli tar, Minis pa ankor lev en pti ledwa. Zot ankor lo menm pozisyon. E se la kot letan nou koz lo en civil service ki efektiv, servis ki ou gannyen avek gouvernman, nou, nou anvi ki letan ou antre an kontak ek gouvernman, ou ganny en larepons. Nou anvi ki sa dimoun ki ansarz en minister, nou anvi ki sa minis, nou anvi ki sa direkter zeneral, nou anvi ki sa clerk, nou anvi ki sa premye dimoun ki ou zwenn, i tret ou egzakteman konman en kliyan. Alors, msye, madanm, ki mannyer mon kapab ed ou? E ki keksoz i bouze. Se sa ki anmenn sa fristrasyon ozordi. E nou, nou anvi tire sa fristrasyon. Donk, nou pe koz lo efficiency. Efficiency dan lafason ki servis i ganny delivre dan nou pei. Se sa ki nou dir, nou pou run sa pei parey en biznes. En biznes pa esper si son container in arive dan por, be deswit i rod fer demars pour li al tir son container. Akoz i konnen ki pour dir i bezwen al pey an plis tou sa bann keksoz. Be akoz letan i konsern nou sitwayen, parey nou pe eksperyanse ozordi, tou dimoun i trenn lipye. Non, fodre i annan sa lefikasite dan lafason ki gouvernman i delivre bann servis. Letan nou koz lo accountability avek latransparans, rann kont ek latransparans. E la, mon pou dir avek sa nouvo Lasanble, mon kontan ki mannyer José in eksplik sa bout lo Lasanble Nasyonal. Nou konman Legzekitif, nou pa pou anvi ki zot tou, nek zot dir, "Wi, Minis, ou pa krwar? Minis, ou kapab konfirmen?" Minis pa vin, Minis pa levek li. Levek ki konfirm zanfan. Sa bann kestyon "Minis ou kapab konfirmen?" la. Mon pe dir zot la ozordi, zot tou bann kandida zot la. Ziska mon pou dir "Minis ou kapab konfirmen?", sa Minis i devret dir, "Sorry, Mr Speaker, mon pa pe reponn sa kestyon." Parey ankour letan ziz i dir, well, en avoka i debout, i dir, "Sa en leading question." Nou pa anvi leading question. Pous kestyon avek Legzekitif. Letan sa Minis i vin dan Lasanble, demann li kestyon. E direktiv ki nou, nou pou donnen avek bann Minis, reponn kestyon ki ou'n ganny demande. Si in demann ou akoz ki sa proze pa ankor fer, donn larepons. Si i demann ou konbyen dimoun ki'n ganny asiste e donn lalis zot non, donn lalis zot non. Letan FPAC, sa nouvo FPAC, ki son chairman i pou bezwen Leader Lopozisyon, lot kote, selman nou pou annan mas, lekel sa enn la? Non, non, Leader Lopozisyon ki pou Chief. Pa zot ki pou LGB, nou ki pou LGB. LGB pou sorti lo nou kote. Letan FPAC i la, fer zot travay, demann kestyon, kriy sa bann zofisye gouvernman, sa bann proze ki arive la, kriy zot, demande, triye, triye, triye. Nou pa oule okenn rubber stamp, nou pa oule okenn rubber stamp. Okenn proze ki gouvernman i vin avek, fodre i en bon proze. Fodre i proze ki pou benefisye zot zabitan dan zot distrik, ki pou benefisye lepep Seselwa. Paski si zot, zot pa vin sa check ek sa balans lo Legzekitif, nou pou vin pares. E mwan, mon pa anvi diriz en gouvernman ki pares, mwan. E anmenmtan osi, anmenmtan osi, mon pa anvi ki zot konman manm Lasanble avek zot mazorite, zot, zot vin pares. E krwar mwan, si zot, zot pe vin pares, nou, nou pou fer zot travay. E mon annan sa konfyans, e se pour sa rezon ki letan LDS ti pe swazir bann kandida, nou'n involve dan en fason serye pour nou fer sir ki nou annan bann zonm ek bann fanm ki solid, ki serye. E se sa rezon ki nou anvi donn zot plis responsabilite lo nivo distrik. Nou pa anvi ki en MNA dezormen i dir avek dimoun, "Be ou konnen, menm si mon MNA, mon pa kapab fer akoz DA, akoz gouvernman sa, gouvernman lokal." Zot pou ganny responsabilite. Nou pe vin donn zot responsabilite. E probableman sa i pou enn bann premye lalwa ki nou pou met devan zot dan Lasanble Nasyonal pour ki zot ava ganny sa responsabilite pour zot reponn avek zabitan dan zot distrik, pour ki zabitan a tou moman i kapab demann zot kestyon e zot ava kapab donn larepons. Zabitan i ava santi ki poudir keksoz pe bouze dan zot distrik e alors se sa ki nou anvi. E parey Jose in dir, pour ki tou dimoun i pou konn son balizaz. Wi, tou dimoun fodre konn zot balizaz. Me selman, zot, zot balizaz i pou bokou. Akoz tou sa bann dimoun dan zot distrik ki pou vot pour zot, ki pou anvoy zot dan Lasanble la, mon pa pou oule tande ki, "Be nou pa war MNA pase." Non, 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 non. MNA pou bezwen reponn e sa bann miting piblik, mon osi mon pou vin asiste. Letan zot pou fer zot miting piblik dan zot distrik, mon osi mon pou vini, mon pou asize deryer trankil, mon pou ekoute. Mon pou ekoute, parski i pou enportan pour mwan konnen, Msye Clifford Andre. Nou pe koz lo lazistis. Frer ek ser, tou sa bann keksoz ki nou pe dir, nou bezwen anmenn lazistis pour nou pep. Nou bezwen fer sir ki a tou moman nou pep pe ganny en fair deal. Se sa nou pe lager pour tou zanfan Seselwa. OK? Se sa nou konba pour tou zanfan Seselwa. Alors, fodre pa ki i annan bann zistwar. E nou konnen ki mannyer sa gouvernman i koze ozordi. Sa gouvernman, i anpay ou isi, i anpay ou laba. La par egzanp, letan mon regard Departman Kiltir, Departman Kiltir, enler ou pa konnen lekel ki ansarz kwa. Letan i dir ou al kot CINEA, si ou al kot CINEA, CINEA i dir avek ou non, lot laba ki ansarz, lot i dir ek ou non, lot ki ansarz, ensidswit. Fodre ki nou klersi tousala. E alor, fodre ki nou pep i ganny lazistis e sa ki drwat. Me par lao tou, i reste sa prensip sakre pour nou dan LDS, sa prensip ki apel the rule of law. Lalwa i aplik pour tou dimoun. Si ou konman en minis, speed limit i 40 mil aler e ou ape fer 43, gard fodre i aret ou e i sarz ou. Sa bann leksperyans ki mwan mon'n pas ladan, mwan mon'n pas dan enn de leksperyans enteresan. Ti annan en fwa en gard, i ape fer son travay, mon war li kot mon vini, in fer sa, pour mwan arete, letan mon koste pli pre avek li, i war mon nimero, i fer, kisisa sa? Kisisa sa? Be si mwan mon licence ti'n ekspire, si mon lasirans ti'n ekspire, i devret aret mwan. OK? So, nou anvi rule of law. E rule of law, parey toultan mon dir avek zot, i pa akoz ki ozordi ou en aktivis LDS ki demen ou kas lalwa, apre ou pou ekspekte serten manm dan LDS ki dan pozisyon gouvernman i fer case touye, whatever. Non, pa pou arive. Nou'n dir nou pe anmenn lalit kont drog. Be si ou dan LDS, premyerman, ou pa sipoze pe dan okenn biznes drog. Be si ou deside al dan biznes drog e ou ganny arete, mwan mon pou dir ou non, mon pou dir avek ou rod en bon avoka. E akoz mon pou dir ek ou rod en bon avoka? Akoz mesaz ki nou pe anvoye lakour osi tou, fodre ki i annan lazistis, fodre pa ki dimoun i kapab manipil ziz e tou, e ki ou ava ganny ou en fair trial. Be letan dimoun i vini i dir, konnen fodre nou, sa, ensidswit. Nou, nou pa pe vin rod, Onorab Afif ek mwan, nou pa pe vin rod plas Depite Sef Ziz avek Sef Ziz. Sa lakour i ava fer son travay, lapolis i ava fer son travay, tou dimoun ki kas lalwa i ava pas dan due process parey nou dir, e ki due process li i ava determinen si ou koupab oubyen non. Sa ki koupab, lakour i ava deal avek li, i ava donn li santans apropriye, me sa ki pa koupab, i ava ganny son laliberte. Se sa ki nou pe rode. Donk, rule of law i tre, tre, tre sakre pour nou e i enportan. Donk, mon bann zanmi, mon vreman kontan ki apremidi, nou'n kapab zwenn pour nou pas en pe lo sa bann prensip. Me annou mazinen ki menm si nou pa'n mansyonn tou keksoz, zot pou kapab ganny en kopi nou manifesto, menm si nou pa'n mansyonn tou keksoz, konman en gouvernman, nou pou bezwen adres tou keksoz ki dan nou pei. Tou size ki dan nou pei. E i annan serten, definitivman la, ki pli gro e ki nou bezwen tackle an premye. Me selman mon anvi dir avek zot ki nou annan sa determinasyon, nou annan sa lenerzi pour nou kapab regard tou sa bann diferan size. E lademokrasi pou reste konman enn bann pwen enportan. E se la kot nou pou montre ki nou vreman bann demokrat, kan par egzanp, letan nou pou koz lo dat eleksyon, nou'n mete dan nou manifesto, nou pou demande ki en lalwa i ganny pase pour nou fikse kan eleksyon i ganny fer dan sa pei. Pour nou fikse ki bann prensip ki sipoze antour en eleksyon. Par egzanp, kan eski en gouvernman pa ganny drwa anons nouvo polisi letan eleksyon pe arive? Pour ki tousala i ava ede pour ki zot pa fer bann keksoz zis pour rezon politik. Fodre pa ki nou les politik partizan enterfer dan nou prosesis demokratik. Se sa ki bezwen fer nou avanse. Konnen la, par egzanp, osi tou, letan mon pe pase, mon pe regarde, oubyen lo SBC, nou tann sa bann konfli, konnen in kas mon board, in tir mon board, in desir mon board, tou sa bann zafer. Mon krwar ki, konman en pei, nou devret avans pli devan pour nou regarde dan en distrik ki landrwa kot tou bann parti politik i devret met zot poster. Olye ki tou poto elektrik la i annan en board lo la, kat board. OK, i annan diferan dimansyon tou. Mon krwar tousala se bann keksoz ki, anmezir ki nou pe koz lo evolisyon nou demokrasi, nou ava kapab adres tousala. Rol kandida endepandan. Ki mannyer en kandida endepandan pour li pa santi li ki poudir i pa pe ganny byen dealt with, ensidswit. Ki kalite prosesis ki en dimoun ki anvi vin en kandida endepandan? Paski diferan pei ozordi pe regard keksoz diferaman an relasyon ek parti politik, ek politik an zeneral. Eski zis lavey en eleksyon ou deside vin en kandida endepandan? Oubyen eski devret annan kek striktir ki ankouraz dimoun pour rantre dan politik e apre sa, pour li konnen ki bann norm, ensidswit, tou sa bann zafer, pour li ganny led, pour ki nou demokrasi i aktyelman ed nou dimoun pour zot kapab vin bann politisyen ki serye, vin bann politisyen ki pou kapab pli byen ed sa pep Seselwa. Donk, i annan bokou keksoz pour nou fer. Me pour apremidi, mon anvi ankor enn fwa remersye zot e mon demande ki letan nou kit sa lasal, nou kontiny nou travay. I annan nou mwens ki 30 zour la devan nou avan le 24. Alors, i annan travay serye pour nou fer. Nou tou nou bezwen ale avek en leker konvenki lo sa bann prensip ki nou'n met devan. E mon demande ankor, annou, letan nou bann oponan pe senm tou kalite parol lo nou, les nou bann oponan. Zot in fini perdi, zot dan rigol. E alors, kit zot laba. Nou, annou kontinyen met devan bann keksoz ki nou pou fer pour nou pei. Bann keksoz ki nou pou fer dan Lasanble Nasyonal, lo ki mannyer nou pou lev standar, ki mannyer nou pou tir Sesel kot i ete, e ki mannyer nou tou nou ava vreman annan par dan sa devlopman. Alors, si nou sorti isi, ki nou ete letan nou sorti isi? En aktivis en pe pli serye? Mon? Konmsi ou a krwar, ozordi, konnen ozordi ou a krwar, akoz nou dan en lasal, nou pe koz serye, konmsi nou pli diplomatik. Annou dir sa en pe pli for. Mon? LDS! E konman en, la i la, konman en aktivis LDS, zanmen nou pou? Les tonbe! E nou pe lager pour ki Sesel Mersi bokou e bon kouraz dan sa travay ki devan nou. OK, mersi. Mersi zot tou, mersi bann prezantater. In en apremidi en pe long. Mon pa pou tard zot plis. Bann ki pou al join motorcade, motorcade i Takamaka. Non, mon pe dir zot sa akoz, zis pour riye, pour nou dir napa motorcade, napa personn ler nou sorti la. Zis enn de, nou'n donn enn de pipit la, nou pe mont kot nou, nou pa pe entertain nanryen. Nou remersye ankor Msye Mancienne, nou remersye Father Wavel. E zisteman, Msye Mancienne in demann mwan, konman Speaker ozordi, laparol, alors mon va les li. Mon va permet li. Wi, mon konnen sesyon in long. Mon zis anvi dir en gran mersi zot tou pour zot prezans apremidi, me sirtou pour sa travay ki zot pe fer dan distrik e dan nou pei. Vreman, mon santi en lelan lo kote LDS ki zanmen mon'n war dan politik avan. Sa antouzyasm, sa lespri travay ansanm, i enn ki formidab pour nou, e mon krwar se sa ki premye pour fer nou ganny eleksyon, me se sa osi ki nou bezwen apre eleksyon pour nou travay pour Sesel. Mersi bokou zot tou. Mersi bokou. Nou pou annan en pti refreshment, en pti snack. Wi, mon sizere ki nou pou vir-vire en pe lanmenm la. Lasal dan larantre i en pe sere, so kekfwa nou ava desann anba apre. Me selman, mon krwar, zis pour detann nou, pour met nou dan en pti lanbyans koze e zwaye en pe, mon ti a kontan envit nou zanmi George, e mon krwar zot konn sa sanson, enn bann sikse lo chart. Thérèse, ou pa konnen ou? Mon war ou pe grat latet. So, George i ava lead nou dan en sanson. Bonn apremidi. Sa sanson i sey reflekte en pti pe tou sa bann konklizyon ki nou'n tande la. Sanmenm sa i vin Sesel pour tou son zanfan, apre pour fer sir tou dimoun i santi ki dir i annan en par ladan. E nou donn zot sa sans. Yes, brother, please. Zot sant ek mwan, prezan fodre zot leve la prezan. Pa asize, zot fatige asize 3 erdtan. OK, sante, ler zot sant ansanm i pli zoli, annou. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Nou double, vwala. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Ou annan en par ladan, menm si ou'n ganny met de kote. Ou annan en par ladan, menm si ou'n ganny oprime. Ou annan en par ladan, menm si ou'n Kan legliz, ou annan en par ladan, menm si ou en zenn peti dye, ou annan en par pour kontribye, pour fer Sesel monte. I annan en rol ki ou kapab zwe, lo nenport zil ki ou ete. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Ou annan en par ladan, menm si ou krwayans relizye. Ou annan en par ladan, DJ, va met tigin lanmizik, please. Ou annan en par ladan, menm ou en zanfan Seselwa. Ou annan en par ladan, menm oportinite, ou annan en par pour kontribye, pour fer Sesel monte. I annan en rol ki ou kapab zwe, lo nenport zil ki ou ete. Prezan, donn lanmen. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Ou annan en par ladan, wi, desandan Eropeen. Ou annan en par ladan, wi, si ou desandan Afriken. Ou annan en par ladan, si ou desandan Endyen. Ou annan en par ladan, si ou desandan Sinwa. Ou annan en par pour kontribye, pour fer Sesel monte. I annan en rol ki ou kapab zwe, lo nenport zil ki ou ete. Alor ou sante, ou dir: Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Zoli, zoli. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Ou annan en par ladan, wi, si ou ganny sekirite. Ou annan en par ladan, si ou fer lapes pour en metye. Ou annan en par ladan, si ou lwe en farm pe plante. Ou annan en par ladan, nenport kwa ki ou metye, ou annan en par pour kontribye, pour fer Sesel monte. I annan en rol ki ou kapab zwe, lo nenport zil ki ou ete. Ou zis sante, ou dir: Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Prezan, dir for, ti ou la. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, Sesel pour tou son zanfan. Lavwa pli for. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Mon donn mon lavi. Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. En pti pe pli for prezan, non? Mon donn mon lavi pour fer Sesel pour tou son zanfan. Yeah. Mersi bokou. Mersi, George. Yeah, yeah, yeah. Ou annan en par ladan osi. OK. Mersi zot tou. Alor, si ou pou pran en pti drink, en pti snack, nou ava blag en pti pe. Mersi pour zot prezans. E